Süchiki tü alateetkat mapeena. Capítulo 1. Anuu tü tashajakat, taya Juankai anülia, süchiki tü kasa alatajatkat maalü, ee'iyatünakat tamüin nütüma wane aapiee nüma'anajeejachi Maleiwa, ajütünakai tanainmüin nütüma Jesucristo. Ee'iyatünüsü shia paala nümüin Jesucristo nütüma Maleiwa süpüla nüküjirüinjatüin namüin na anoujashiikana nünain. Tashaja achikit süpüshua tü te'rakat, maa aka soo'opünaa nünüiki Maleiwa je soo'opünaa tü shiimüin nüküjakat tamüin Jesucristo. Anata'aleeshija'a ma'i chi wayuu eekai naashaje'erüin sümüin tü wayuukolüirua tü anuu tashajüin achiki sulu'u tü karalouktakat. Je anata'aleeshiija'a ma'i napüshua na oonookana sümaa tü pütchi naapakat, süka jamüin, alü'ütsü joo sükalia süpüla keraainjatüin shia. Taya Juankai anülia, ashajüshi taya jümüin jiakana anoujashiikana nünain Jesucristo chakana sulu'u tü akaratshisükat outkajaalee, sulu'u tü mmakat kanüliakat Asia. Achuntüshi taya jaa'u nümüin chi Maleiwakai süpüla nii'iyatüinjachin na'anasia waneepia jümüin, je süpüla naapüinjachin anaa jümüin. Shiimüin sünain eein nia maa'ulu yaa, sünain eetüjülinya nia nümaiwa, je sünain eeinjachin nia waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Je achuntüshi taya jaa'u nümüin chi Naa'inkai Maleiwa, chi eekai nümaa sümülatu'u tü niinasekat chakat iipünaa eere nuluwataain, chi eekai jüma'aya wane'ewaire jukua chaa sulu'u tü akaratshisükat outkajaalee. Je achuntüshi taya jaa'u nümüin Jesucristo, chi lotokai akuaippa sünain aküjaa nünüiki chi Maleiwakai, chi palajachikai sünain oso'irawaa aa'in süchikijee ouktaa, chi mülo'ushikai napüleerua napüshua na sülaülashiikana mma. Anakaja wa'waajüle Jesucristo, süka alin ma'i waya nüpüla, je süka taashiinapain waya nütüma sünainjee ouktüin nia waa'ujee suulia süsalajüin waya waainjala. Anakaja wa'waajüle nia, süka ni'itaain waya wane'ewaire wakua süpüla a'yatawaa nümüin Maleiwa chi Nüshikai Aluwataakai waa'u. E'itaaushii waya nütüma süpüla akaaliijaa na anoujashiikana sünain a'waajaa chi Maleiwakai. Kasataalejese kojutüinjachin Jesucristo sütüma wayuu wainma süpüla ka'ikat süpüshua, süka laülaain nia saa'u kasa süpüshua. Amén. Anakaja wa'waajüle nia. Anteechi Jesucristo nüchikua sa'aka tü sirumakat. E'nneechi sütüma wayuu süpüshua. Otta ne'reechi nia na noo'uliwo'ukana na wayuu o'utakana naa'in paala. Je so'uweena ka'ikat tia, a'yalajeerü ma'i sümaa mmoluu tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua. Amén. Shiimüin sünain nüntajachin nüchikua. Je nünüiki chi Maleiwa Aluwataakai, müsü mayaa: Taya kakumalaka'a kasa süpüshua, taya ekeraajaka'aya shia, taya chi pülashikai ma'i, eeshi taya maa'ulu yaa, eetüjü'iya taya tamaiwa, je eeinjachi taya waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Taya Juan chi juwalakai, wanaawajiraasü takuaippa jümaa sünain waluwataaushin nütüma Maleiwa, je sünain wachecherüin waa'in su'unnaa tü müliaa we'rakat saaliijee wanoujain nünain Jesús. Taküjainjatü joolu'u jümüin tü te'rakat wanaa sümaa püreesain taya cha'aya sulu'u wane mma kanüliasü Patmos, pasanainkat sünain palaa. Püreesashi taya saaliijee tanoujain nünüiki Maleiwa, je saaliijee aküjaa sümüin wayuu sünain niain Jesús Tasenyotsein. Je so'u wane ka'i riminko, na'anaain taya chi Naa'inkai Maleiwa. Taapakalaka joo nünüiki wane wayuu yaa tapücho'ujee sünain emetulüin ma'i. Müsü aka saa'in shi'ira konneeta sünain nümüin tamüin: Tü pi'reetkat joolu'u, anakaja müleka püshajüle shia sulu'u wane karaloukta süpüla püjütüinjatüin shia sümüin tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü akaratshisükat outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokalüirua: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia je Laodicea. Ojununtaashi joo taya süpüla tatüjaainjachin naa'u jaralin chi aashajaakai tamaa. Te'rakalaka akaratshisü rampara oorole'eya sütouktajee. Je pasanain sünain tü ramparakalüirua, te'rakalaka wane müshi aka saa'in wayuu. Kashe'inyouleshi nia. Je nu'luwainpünaa, eesü wane kuluulu oorole'eya. Je müsia nu'wala, kasuushaatasü ma'i. Otta no'u, müsü aka saa'in süchuwala siki. Je tü nuu'uikat, müsü aka saa'in paa'ira eekai eerolojuushin. Otta tü nünüikikat, emetutsü ma'i maa aka saa'in su'lotüin palaa. Je najapulu'u yaa nikialu'ujee, eesü akaratshisü jolotsü. Otta naanükülu'ujee, ojuittüsü wane chajaruuta piama asalü. Kasasü ma'i. Otta nu'upünaa, müsü aka nüchuwala chi ka'ikai sütsüinru'upa. Je te'rapa nia, müichipa aka taya saa'in wayuu ouktüsü palastüin yaa nümülatu'u. Ni'itaakalaka tü najapü nikiakat taa'u sünain maa tamüin: Nnojo mmolüin pia. Eetüjü'iya taya süpülapünaa kasakat süpüshua je eeinjachi taya meinshi. Taya katakat atüma so'u wayuu, mayaashi ouktüin taya paala, anii taya pi'rüin sünain katüin to'u, je ayateechi taya katüin o'u süpüla ka'ikat süpüshua. Eesü tama'ana tü shiyaaweeinkat tü Hadeskat, tü süpüleekat tü ouktüsükalüirua. Pi'reerü joolu'u tü alatajatkat maa'ulu yaa je tü alateetkat mapeena. Anakaja müleka püshajüle shia. Taküjeerü joolu'u pümüin tü nnojotkat sütüjain aa'u wayuu paala soo'opünaa kasain kayaawasein tü akaratshisü jolotsü pi'rakat sulu'u tü tajapü tekiakat, je kasain kayaawasein tü akaratshisükat rampara. Tü akaratshisükat rampara, shiyaawase tü akaratshisükat outkajaalee. Je tü akaratshisükat jolotsü, nayaawase na akaratshishiikana aapiee aa'inmajakana tü anoujasükalüirua sulu'u tia outkajaaleekalüirua. Alateetkat mapeena, capítulo 2. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajüikai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Éfeso. Anuu nünüiki chi kajapulu'ukai tü akaratshisükat jolotsü nikialu'u, chi sa'akakai waneepia tü akaratshisükat rampara. Tatüjaa aa'uchii jia anoujashiikana chakana Éfeso sünain jaa'inrüin kasa eekai anain. Ta'waajüin jia süka jüchecherüin jaa'in sünain a'yatawaa tamüin. Tatüjaa aa'uchii jia sünain jüjünajaain jüma'anajee chi eekai kama'üralin. Kayaawaseshii jia namüin na antakana ja'akamüin süpüla ekirajaa nünüiki Maleiwa naashin sünain nnojolin shiimüin aluwataaushin tatüma. Sotüsü taa'in sünain jüchecherüin jaa'in su'unnaa tü müliaa ji'rakat saaliijee tü jünoulakat tanain. Mayaainje müliain jia, ayatshi'iya jia ichein tanain. Akaajaa tachiaaka oulia jia, shia sünain nnojolin alin jüpüla na juwalayuukana, maa aka alin jüpüla naya paalainka jikeroloiwa'aya sünain anoujaa tanain. Soto jaa'in anapü'üin ma'i jukuaippa namüin na juwalayuukana, anakaja joolu'u müleka juu'ulaale suulia maalin naya jüpüla sümaa jaa'inrüinjatüin jüchikua tü kasa anasü jaa'inrapü'ükat namüin. Akaajasa nnojorule jaa'inrüin, antamaateechi taya süpüla taakatüinjatüin ja'akajee tü rampara aapünakat paala jümüin. Otta mayaashiije tachiajaainapain jia, sotüsü taa'in sünain jiyouktüin wanaa tamaa tü naa'inrakat na nikirajüinkana Nicolás, na wayuu ekirajüliikana sünain alawaa. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Je chi eekai nükanajünüin chi Kama'üraikai nütüma, te'itaajeechi nia süpüla niküinjatüin süchon tü wunu'u sulu'ukat tü na'apainsekat Maleiwa, tü süchon katakat atüma so'u wayuu. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Esmirna. Anuu nünüiki chi eetüjüika'aya süpülapünaa kasakat süpüshua, chi eeinjachikai weinshi, chi ouktakai paala sünain süso'iraain naa'in süchikijee. Tatüjaa aa'uchii jia sünain müliain ma'i maa'ulu yaa, je sünain wayuuin mojushii jia. Otta soto jaa'in sünain wayuuin anashii jia nu'upala Maleiwa. Je tatüjaa aa'uchii jia sünain mojuin sünüiki wayuu jümüin na wayuu nüpüshikana Maleiwa naajüin. Na'alainpaja'a ne'e shia, aluwataaushi ne'e nütüma Satanás. Nnojo mmolüin jia seema tü müliaa anteetkat jünainmüin maalü. Tamüshii paala jia: Eejeena eekai nata'ünneenain ja'akajee süpüla püreesain nütüma chi yolujaakai süpüla nüpüleeruain jaa'in shii'iree jiyouktüin taya. Ji'reerü müliaa süpüla 10 ka'i. Otta jiakana, mayaasüje su'utinnüin naa'in waneeirua ja'akajee sünainjee tü nanoulakat, anakaja jüchecherüle jaa'in jüpüshua sünain anoujaa waneepia. Soto jaa'in sünain juwalaajüneenain tatüma. Teenakeena jia tanainmüin süpüla eeinjanain jia waneepia nümaa Maleiwa. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Je chi eekai nükanajünüin chi Kama'üraikai nütüma, ja'itaichi ouktüin maa aka wayuu süpüshua, nnojoleechi akatalaain nuulia Maleiwa süchikijee. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Pérgamo. Anuu nünüiki chi kama'anakai tü chajaruuta piamakat süsa kasakat ma'i. Tatüjaa aa'uchii jia sünain kepiain cha'aya sulu'u tü pueulo eere nuluwataain Satanás saa'u wayuu sainküin mma. Ja'itasü kaainjalain wayuu wainma cha'aya, ayatshi'iya jia sünain anoujaa tanain. Sotüsü taa'in wanaa sümaa nu'utinnüin aa'in cha'aya chi juwalakai Antipas, chi aküjapü'ükai tanüiki weinshi. Mayaashiije mmolüin jia wanaa sümaa tia, nnojoliishii jia oo'ulaain toulia. Akaajaa tachiajaaka oulia jia, shia sünainjee sa'aleewajaain waneeirua ja'aka namaa na oushikajaakana süchiirua tü nikirajapü'ükat achiki Balaam, chi ekirajakai sünain alawaa sümaiwa paala wanaa sümaa nuluwataain Balac. Balaam, nii'iyatüin nümüin Balac tü naa'inrüinjatkat süpüla kaainjalainjanain na wayuu Israelkana nuulia Maleiwa. Je Balac, nimeejakalaka na Israelkana süpüla neküinjatüin tü asalaa aapünakat paala sümüin tü maleiwayaasükalüirua. Je süpüla a'luwajirawaa akuaippa sümaa wayuu jierü, otta wane jierü nümaa wane toolo. Otta wane tachiajaaka oulia jia, shia sünainjee sa'aleewajaain waneeirua ja'aka namaa na nikirajüinkana Nicolás, na ekirajüliikana sünain alawaa. Jiyaawajaa jümata suulia kapüla aa'in tü nekirajakat anain. Müleka nnojoliire jiyaawajaain suulia tia, antamaateechi taya jünainmüin süpüla tatkaainjachin jümaa süka tü chajaruuta tawaralu'ukat. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Je chi eekai nükanajuuin chi kama'üraikai nütüma, taapeerü nümüin süpüshi tü eküülü kanüliakat maná, tü anujunnakat paala sümaiwa. Je taapeerü nümüin wane ipachon kasuutat ashajünakat anain wane anülia jeket atüjaanakat aa'u nütüma ne'e chi aapünakai amüin. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Tiatira: Anuu nünüiki chi Nüchonkai Maleiwa, chi kachuwalakai o'u, chi jorottakai oo'ui. Tatüjaa aa'uchii jia sünain jaa'inrüin tü kasa anasükat sümüin wayuu sünain alin shia jüpüla. Süka ichein jia tanain, koo'omüinsü joo tü kasa anasü jaa'inrakat sünain ji'yataain tamüin suulia paala jikeroloiwa'aya sünain anoujaa tanain. Je joolu'u, mayaainje müliain jia, jüchecherüin jaa'in su'unnaa tia. Akaajaa tachiajaaka oulia jia, shia süka nnojolüin jüleejüin Jezabel, tü jierü aküjatkat alawaa, tü nünüikimaajatkat Maleiwa saashin. Shimeeja aa'inchii na anoujashiikana tanain süka tü alawaa shikirajakat anain süpüla kaainjalainjanain naya, maa aka na'luwajiraain nakuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo. Je maa aka neküin tü asalaa aapünakat paala sümüin tü maleiwayaasükalüirua. Watta sümaa ta'atapajüin shia shii'iree suu'ulaweein suulia kaainjalaa, ayouktajaasia ne'e, ayatsia shia wayuuin maa'insa. Tajüteerü wane ayuulii sünainmüin süpüla müliainjatüin shia saaliijee shiyouktüin taya. Je na wayuu aa'inrakana tü kasa mojusü saa'inrakat tü jietkat, müleka nnojorule noo'ulaain suulia naainjala, meena aka tatüma saa'in tü jietkat sünain müliashaatain. To'uteenain napüshua na eekai masütaajuuin sünain naa'inrüin tü shikirajakat anain. Je na anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekat süpüshua, natüjaweechikalaka taa'u sünain nnojolin sunujulaain saainjala wayuu toulia, süka te'raajüin saa'in wayuu süpüshua süpüla süsalainjatüin saainjala tatüma. Taashajaain joolu'u jümüin jiakana chakana Tiatira, nnojoliikana oonooin sümaa tü alawaa shikirajakat anain Jezabel, jiakana nnojoliikana ashatüin tü kasa mojusü nii'iyatakat Satanás sümüin wayuu, tü kasa anasükat naajüin na ashatakana shia. Nnojoleerü koo'omüin joolu'u tatüma jümüin tü taluwataakat anain. Shia tamaka ne'e jümüin tüü, otta tacheküin jüpüleerua ayatüin katsüin jünoula waneepia süma'inru'u ja'atapajüin tale'ejüin tachikua. Je chi eekai nükanajuuin chi kama'üraikai nütüma sümaa ayatüin naa'inrüin tü tachekakat nüpüleerua süntaleepa'a sükalia tü saja'lajaainjatkat o'u kasakat süpüshua, laülaajeechi nia tatüma saa'u wayuu sainküin mmakat süpüshua, maa aka ni'itaain taya chi Tashikai süpüla laülawaa sünain nümüin tamüin: Te'itaain pia süpüla aluwatawaa saa'u wayuu süpüshua sünain me'rujuinjachin amüin pia. Eekai shi'rüin pümüin su'unnaa puluwataain, asaichajaweerü pütüma maa aka saa'in amüchi eekai süso'ttüin. Je so'u tia, süpüla sütüjaainjatüin wayuu saa'u sünain jükanajüichipain chi kama'üraikai, taapeerü jümüin tü jolotsü eweetakat watta'a maalü. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Alateetkat Mapeena, capítulo 3. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Sardis: Anuu nünüiki chi kajapulu'ukai tü akaratshisükat jolotsü, chi eekai amaa chi Naa'inkai Maleiwa sulu'u tü akaratshisükat outkajaalee. E'nnaajünüshii jia sütüma wayuu sünain wayuuin yalayatshii je sünain jaa'inrüin kasa anasü saashin. Otta tatüjaa aa'uchii jia sünain wattain jaa'in toulia. Nnojotsü jikeraajüin tü ji'yataainkat no'ulu'u chi Tamaleiwasekai. Je mmata jaa'in sünain tü a'yatawaa e'itaanakat paala jümüin nütüma süpüla nnojolüin sümalajaainjatüin tü nüchekakat jüpüleerua. Soto jümata jaa'in tü pütchi shiimüin ekirajünakat anain jia. Juu'ulaa suulia mashapala aa'in sünain ekeraajaa tü nüchekakat chi Maleiwakai jüpüleerua. Je joonoo jümaala jüchikua sümaa tü shiimüinkat. Akaajaa müleka nnojolüin jiyaawajaain, antalaa meechi taya jünainmüin süpüla süsalainjanain jia tatüma. Maa aka matüjaajuuin naa'u joujaleechin nüntüin wane ka'ruwarai, akaweechia tayakai tantapa. Otta tatüjaa aa'uchii sünain eein ja'aka cha'aya Sardis pali'irü wayuu eekai nnojolüin yarüttüin naa'in nu'upala Maleiwa. Eejeena naya tamaa sünain kasuuin ma'i nashe'in, süka nekeraajüin tü nüchekakat Maleiwa napüleerua. Je chi eekai nükanajuuin chi kama'üraikai nütüma, meechi aka naa'in na wayuu a'atakana tü ashe'inyu'u kasuukat ma'i. Nnojoleerü tala'ajaain nünülia sulu'ujee tü karaloukta kalu'ukat nanülia na wayuu ee'iranajaainapakana aa'in tatüma. Je so'uweena tü ka'ikat tasha'waleechikat o'u nümülatu'umüin Maleiwa namaa na aapieekana: Te'raajüin chira wayuukai, meechi taya nümüin. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin, jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Filadelfia: Anuu nünüiki chi maainjalasaikai, chi aküjakai tü shiimüinkat, chi kama'anakai tü niyaaweinkat David, süpüla nikerotirüinjanain namüiwa na anoujashiikana nünainmüin Maleiwa. Na manoujainsaliikana, nnojoleena nikerotirüin. Otta na anoujashiikana, naya nikerotireenaka. Tatüjaa aa'uchii jia anoujashiikana sünain jaa'inrüin kasa eekai anain. Ja'itaina mojutüin jia tanainjee sütüma wayuu cha'aya, nnojoliishii jia aattajaain taa'u. Ayatshi'iya jia oonooin sümaa tanüiki. Tamüshii paala jia: Jutatüsü tatüma ekerotoo nünainmüin Maleiwa jüpüleerua, je nnojoleena jia aleejünüin nütüma. Je nnojotsü motüin taa'in tü kasa mojusü naa'inrakat jümüin na wayuu aluwataaushikana nütüma Satanás, judíokana naashin, nüpüshikana Maleiwa naashin. Na'alainpajaa ne'e shia, nnojoliishii naya nüpüshi. Tantireena naya jünainmüin süpüla namülialaainjanain jümülatu'u süpüla nayaawatüin saa'u sünain alin jia tapüla. Otta jiakana, süka joonooin sümaa tanüiki sümaa jüchecherüin jaa'in su'utpünaa tü kasa mojusü naa'inrakat na wayuukana jümüin, taa'inmajeena jia su'unnaa tü müliaa antajatkat sünainmüin tü wayuukolüirua süpüshua apüleeruainjatkat aa'in sainküin mmakat. Shiimüin sünain tale'ejeechin tachikua maalü. Ayata jia sünain katsüin jünoula. Jalia jia suulia süsütünüin juulia tü taapüinjatkat jümüin saa'u jükanajüin chi Kama'üraikai. Je chi eekai nükanajuuin chi Kama'üraikai nütüma, te'itaajeechi nia süpüla eeinjachin nümaa Maleiwa waneepia, müichia mayu'laain nüma'anajee. Je süka nüpüshin nia chi Tamaleiwasekai, tashajeerü nünülia nünain. Je süka kepiainjachin nia sulu'u wane Jerusalén jeket, tashajeerü tü sünüliakat nünain. Shia tü pueulo nuluwataakat alu'u Maleiwa, tü ashakateetkat maalü chajee iipünaajee nüma'anajee. Je süka nu'tte'ennüichipain tatüma, tashajeerü tü tanülia jeketkat nünain. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Püshaja nümüin chi aapiee aa'inmajakai tü anoujasükalüirua tanain sulu'u tü outkajaalee chakat sulu'u tü pueulokat Laodicea: Anuu nünüiki chi kanüliakai Amén, chi lotokai akuaippa sünain aküjaa tü shiimüinkat nüchiki Maleiwa, chi nükumajakai anainjee kasakat süpüshua Maleiwa. Tatüjaa aa'ut sünain akulajaain ma'i jaa'in sünain a'yatawaa tamüin. Mayaasüje nnojolüin mojuin jünüiki tamüin, nnojoliishii jia yalayalaain aa'in. Müleka nnojorule jücheküin süpüleerua yalayalaain jia, anasüje saa'in tamüin müleka mojule jünüiki tamüin watuushi. Shiimüin sünain jukulajaain ma'i aa'in. Je sünainjee müin ne'e jukuaippa, mojushaatasü taa'in jütüma. A'waataashii jia sulu'u juwashirüin sünain maa: “Anaajaashii waya neerü wainma. Nnojotsü kasain che'ojaain wamüin”, müshii jia. Tamüshii paala jia: ¿Jamüshiikai jia nnojoliika'a jiyaawatüin saa'u jukuaippa sünain wayuuin müliashaatashii jia no'ulu'u Maleiwa, sünain mojushaatain ma'i jaa'in, maa aka saa'in wayuu eekai maletsein, eekai mo'uin je eekai mashe'in? Tachuntajatkalaka joo jümüin sünain jiyalajüinjanain toulia tü che'ojaakat ma'i jümüin. Je tü taapeetkat jümüin, meerü aka shia jümüin ooro ojojünakat süka siki süpüla sujuittajatüin tü shi'yarülakat. Meerü aka shia jümüin ashe'inyuu kasuutot ja'atajatkat suulia japülijüin jia sütüma mashe'inyuu. Meerü aka shia jümüin wunu'u o'upinase o'yotünakat sulu'u tü jo'u ma'ülasükat süpüla ko'uinjanain jia jüchikua. Tachiajaain jia joolu'u süka alin jia tapüla. Je napüshua na aikana tapüla, kalio'ushii tatüma. Je sükajee tia, anakaja jiyaawajaale suulia kaainjalaa süpüla ji'yataainjanain tamüin süka süpüshua jaa'in. Jaapaja tanüiki, anii taya antüin jünainmüin maa aka tantakai jipialu'umüin. Müleka eere ja'aka eekai naapajeein tanüiki sümaa nikerotirüin taya, ekeroteechi taya nünainmüin süpüla tekaain nümaa sümaa wanaawajiraain waa'in. Je chi eekai nükanajuuin chi Kama'üraikai nütüma, te'itaajeechi nia süpüla aluwatawaa wanaa tamaa, maa aka e'itaaushin taya nütüma Maleiwa chi Tashikai süpüla aluwatawaa wanaa nüma'aya saa'ujee takanajüichipain chi Kama'üraikai. Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in tü nümakat joolu'u chi Naa'inkai Maleiwa jümüin jia anoujashiikana sulu'u tü outkajaaleekalüirua süpüshua. Tü taküjaitpakat pümüin, püshajüinjatü sümüin tü anoujasükalüirua tanain sulu'ukat tü akaratshisükat outkajaalee, nümakalaka tamüin. Alateetkat Mapeena, capítulo 4. Shiasa süchikijee kettaapa tatüma tü karaloukta ashajinnakat taya sümüin tü akaratshisükat outkajaalee, eirakaashi taya chaa iipünaamüin. Shii'iyataakalaka tamüin wane kasa maa aka saa'in so'u miichi jutatüin chaa eere Maleiwa. Je chi wayuu aashajaakai tamaa paala, chi makai aka saa'in shi'ira konneeta nünüiki, nümakalaka aa'in tamüin: —Jalaichi yaamüin tee'iyataaiwa pümüin tü alatajateetkat. Shiasa mapa yaaulerü, na'anaain taya chi Naa'inkai Maleiwa. Shii'iyataakalaka tamüin chaa iipünaa wane einasee süpülajatü aluwatawaa. Je eeshi chi Maleiwakai joyotüin saa'u. Chinatüshi nia maa aka saa'in tü kakuuna kanüliakat jaspe oo'ulaka cornalina. Je tü niinasekat, pasanainsü shia sünain wane kasüpolüin jorottüsü ma'i, müsü aka saa'in tü kakuuna kanüliakat esmeralda. Je pasanaintaasü joo shia'aya sünain 24 einasee. Eeshii joyojoyülüin saa'u tü einaseekalüirua 24 laülaayuu. Kasuujasü ma'i nashe'in. Otta sünain nekii wane'ewaire nakua, eesü wane kotse oorole'eya maa aka nakotse na sülaülakana mma. Je sünainjee tü niinasekat chi Maleiwakai, sümachetaakalaka shia juya sümaa sütüttaain. Je joo sümülatu'u tü niinasekat, eesü akaratshisü rampara chuwachuwatsü. Jiairua, shia niyaawaseka'aya chi Naa'inkai Maleiwa sulu'ukai tü akaratshisükat outkajaalee. Je sümülatu'u tü niinasekat, eesü wane kasa jamatüin müsü aka saa'in wüin sulu'u wane laa. Jorottüsü ma'i maa aka saa'in wane rouya. Je sü'ütpa'a tü niinasekat, eesü pienchisü kasa kato'ulu. Pasanainsü tü niinasekat sünain. Ko'uyaa müsüirua süpüleeruajee je süchiiruajee. Wanee, müshi aka saa'in kannajapüt. Je wanee, müshi aka naa'in paa'a toolo. Otta nu'upünaa chi wanee, müsü aka saa'in su'upünaa wayuu. Je joo chi wane'eya, müshi aka saa'in warulapai sünain waawataa. Katünayaa müshii naya maa aka saa'in sütüna wuchii. Aippiruasüwai natüna wane'ewai nakua. Je ko'uyaa müsia sütouktajee je sütu'ujee tü natünakat. Meemerüinsalii naya sünain ee'irajaa nümüin Maleiwa, chi joyotokai saa'u niinase. Ee'irajüshii sa'wai je so'uka'i sünain namüin: Shiimüinshaata sünain maainjalain chi Maleiwa aluwataakai pülashikai ma'i. Eetüjü'iya nümaiwa, eeshi nia maa'ulu yaa je eeinjachi nia waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Ma'waisü nee'irain na pienchishiikana kasa kato'uchii na'waajapa Maleiwa, chi joyotokai saa'u tü einaseekat, chi matüjainkai ouktaa. Je wanaa sümaa na'waajüin nia sümaa naapüin analu'ut nümüin, a'wachiraawa'ishii nümülatu'u Maleiwa na laülaayuu 24kana, je ne'ita'awalüin tü nakotsekalüirua nümülatu'u süpüla nee'iyatüin nujutu nümüin sünain namüin nee'irainru'u: Maleiwakalee, wa'waajüin pia süka piainja'a ne'e piakai aluwataain waa'u. Alana'aleeshia ma'i pia sünain anain je sünain pülashin süka piainja'a kakumalain kasakat süpüshua sulu'u tü püchekakat paa'inyaka. Je ayatsüja'a shia waneepia maa'ulu yaa süka aleinjatüinja'a shia pütüma. Alateetkat Mapeena, capítulo 5. Te'rakalaka joo wane karaloukta apalapatuushi yaa sulu'u najapü nikiakat chi Maleiwa joyotokai saa'u tü einaseekat. Ashajuushi sulu'ujee je süsapo'ujee. Süttüsü shia süka akaratshi tü shipekia. Je te'rakalaka wane aapiee pülashi ma'i sünain asakiraa emetut soo'opünaa tü karalouktakat: ¿Jara e'itaanüin süpüla aakataa shipekia tü karalouktakat süpüla saashaje'ennüinjatüin? Shiasa nnojoiyüikalaka jaralin e'itaaushin süpüla aakataa shipekia tü karalouktakat, ja'itakaja süpüla ne'e eirakawaa sümüin. Nnojotsü cha'aya iipünaa, nnojotsü yaa mmolu'u, nnojotsü cha'aya suupünaa tü mmakat. Ta'yalajakalaka ma'i süka mojuin taa'in süka nnojolüin eeyaain chi aakatajachikai shipekia tü karalouktakat je süpüla eirakawaa sümüin. Niasa wane no'uluku na laülaayuu 24kana, nümakalaka tamüin: Nnojo pi'yalajüin. Anii Jesús chi kannajapüt münakai, nuu'uliwo'ukai Judá, chi pülashikai ma'i nuu'uliwo'ukai David. Nia e'itaaushika'aya süpüla naakatüinjatüin tü akaratshisükat shipeki sümaa neerulüinjatüin tü karalouktakat süka niyamülüin süpüshua tü nü'ünüükalüirua. Te'rakalaka joolu'u Jesús, chi Anneetchonkai anülia, sünain müin aka nia saa'in wane anneerü eekai o'utuushiirüin aa'in. Sha'watüshi nia nü'ütpa'a Maleiwa joyotokai saa'u tü einaseekat. Pasanainshi nanain na pienchishii kato'uchiikana je na laülaayuukana. Je chi Anneetchonkai, akaratshisü nu'uwa je akaratshisü no'u. Tü akaratshisükat no'u, niyaawase chi Naa'inkai Maleiwa sulu'ukai tü akaratshisükat outkajaalee, chi ajütünakai süpa'apünaa mmakat süpüshua. Shiasa nürütkaakalaka joo chi Anneetchonkai sünainmüin tü einaseekat sünain naapaain tü karaloukta najapulu'ujatkat nikialu'ujee chi joyotokai. Je naapaapa shia, a'wachiraashii na pienchishiikana kato'uchiikana oo'ulaka na 24kana laülaayuu yaa nümülatu'u chi Anneetchonkai sünain nee'iyatüin nujutu nümüin. Je najapulu'u na laülaayuukana wane'ewai nakua, eesü wane arpa süpüla atalejünaa. Je eesü najapulu'u wane iita oorole'eya eere sa'ajünüin wane wunu'u jemeta eejuu. Je tü sümüsainkat, shiyaawase naashajaala na anoujashiikana nümaa Maleiwa. Nee'irajakalaka joo wane jayeechi jeket nümüin: Anneetchonkalee, e'itaaushi pia süpüla paapaainjatüin tü karalouktakat sümaa paakatüinjatüin tü shipekiakat. Süka jamüin, o'utünainchi pia süpüla taashinjatüin wayuu suulia kaainjalaa süpüla shi'raajiraainjatüin nümaa chi Maleiwakai. Pu'tte'erüin wayuu suulia saainjala sa'akajee irukuukat süpüshua sainküinjee mmakat süpüshua süpüla shiajiraainjatüin sünain a'yatawaa nümüin chi Wamaleiwasekai, maa aka na sacerdote judíokana sünain na'yataapü'üin nümüin. Je na ottaashiikana, sülaüleena naya wayuu pütüma sainküin mmakat. Te'rakalaka wane aapieeirua wattashaata ma'i saalii je taapüin nee'irain. Pasanainsü nachiki tü einaseekat je na pienchishii kato'uchiikana je na laülaayuukana. Emetutsü ma'i nee'irain sünain maa: Anneetchonkalee, pia o'utinnakai aa'in, alana'aleeshia ma'i pia sünain anain. Wa'waajakalaka ma'i pia, süka kekiin ma'i pia, pülashi ma'i pia, washirüinma ma'i pia nütüma Maleiwa. Taapakalaka joo sünüiki tü aapieekalüirua chaa iipünaa je sünüiki süpüshua tü wayuukolüirua, na kato'uchiikana je na mmapüshiikana. Otta shi'ira süpüshua tü kasa katakat o'u sainküin mma je shiroku palaa, ee'irajüshii naya sünain maa: Anashii wa'waajüle chi joyotokai saa'u tü einaseekat oo'ulaka chi Anneetchonkai, süka nalana'aleein ma'i sünain pülashin naya. Kojutüinjana naya waneepia watüma süpüla ka'ikat süpüshua. Otta na pienchishii kato'uchiikana: Amén, anashii wa'waajüle naya, müshii. Je na laülaayuukana, wachiwachitshii naya nümülatu'u chi Anneetchonkai oo'ulaka nümülatu'u chi joyotokai saa'u tü einaseekat sünain na'waajüin naya. Alateetkat Mapeena, capítulo 6. Te'irakaakalaka nümüin chi Anneetchonkai wanaa sümaa naakatüin tü palajatkat shipekia süttakat atüma tü karalouktakat. Taapakalaka joo nünüiki waneeshia no'uluku na pienchishii kato'uchiikana sünain emetulin ma'i maa aka saa'in sütüla juya sünain maa: Alaichi. Eweeta müshia wane ama kasuutai je wane wayuu naa'u. Je chi naajuchikai, kajapulu'ushi wane uraichi sümaa jatüirua. Saapünakalaka joo nümüin chi amaajuchikai wane kotse maa aka nakotse na sülaülakana mma. Nuwate'etkalaka ma'i chejee iipünaajee maa aka naa'in wane surulaat eekai nüshutajachin saa'u nü'ünüü süpüla niyamülüinjatüin. Je naakatapa chi Anneetchonkai wane shipekiaya, taapüin joo nünüiki chi wane'eya pienchishii kato'uchiikana. Alaichi, müshi nia. Nujuittakalaka joo wane amaya, ishotoi ma'i. Je aapünüsü nümüin chi naajuchikai wane chajaruuta miyo'ushaata ma'i. E'itaanüshi nia süpüla nütke'erüinjatüin wayuu yaa mmolu'u je süpüla su'uniraainjatüin saa'in wane'ewai sükua. Naakatawalaja'a joo wane shipekiakat chi Anneetchonkai. Taapakalaka joo nünüiki wane'eya chi pienchishii kato'uchiikana. Alaichi, müshi nia. Eweeta müshia joo wane amaya, mütsiiya ma'i. Je najapulu'u chi naajuchikai, eesü wane pesa. Je pasanainjee nanain na pienchishii kato'uchiikana, taapüin wane pütchi müsü aka saa'in sünüiki wayuu sünain maa: Süka aliitpain jamü sainküin mma, eisalajüneesü tü seitekat je tü wiinokot. Kojutüitpa ma'i tü eküütkat süpüshua, maa aka tü waneekat poote trigo ketta'alaasü sümaa ni'yataainjatü wane wayuu süpüla wane ka'i. Naakatawalaja'a joo wane shipekiakat chi Anneetchonkai. Taapakalaka joo nünüiki wane'eya chi pienchishii kato'uchiikana. Alaichi, müshi nia. Eweeta müshia joo wane amaya, atsaana. Otta nünülia chi naajuchikai, Ouktaa. Otta tü kanüliakat Hades, tü süpüleekat tü ouktüsükalüirua, oushikajaasü nüchiiruajee. E'itaanüshii naya süpüla no'una'alirüinjatüin saa'in wayuu watta saalin, tü shiatapünaakat tü shiatapünaakat wayuu eekat saa'u mmakat. Eejeerü wayuu eekai su'utünüin aa'in sütüma wayuu, eejeerü eekai ouktüin sütüma jamü, eejeerü eekai ouktüin sütüma ayuulii, je eejeerü eekai su'utünüin aa'in sütüma wasashi. Naakatawalaja'a joo wane shipekiakat chi Anneetchonkai. Te'rakalaka naa'in wane wayuuirua joyotüin yaa sü'ütpa'a tü a'ajülee sulu'ujeepü'ükat tü a'waajüleekat Maleiwa. Naya na o'utinnakana aa'in paala saaliijee nanoujain nünüiki Maleiwa je saaliijee naküjain sümüin wayuu sünain niain Jesús Nasenyotsein. Emetutsü ma'i joolu'u nanüiki sünain namüin: —Maleiwakalee, pia pülashikai ma'i. Kasataalejese kasalajanain pütüma maalü saainjala tü o'utakat waa'in süpüla pasalaainjanain waya pütüma, süka piain maainjalain je süka piain aküjain waneepia tü shiimüinkat. Nüsouktakalaka joo chi Maleiwakai namüin: —Anakaja müleka ja'atapüle ne'e paala motso'o. Nnojoliyülia kettaain tü ka'i pasalaainjatkat o'u jia tatüma. Ta'atapüin no'utinna aa'in na wane juwalayuukana anaajiraashii wanaa jümaa. Je keraapa sünain je'rainjanain naya, pasalaajeena jia tatüma wanaa namaa. Müshi chi Maleiwakai namüin sünain naapaleeinya namüin wane'ewai nakua wane nashe'in kasuujasü ma'i. Naakatawalaja'a joo wane shipekiakat chi Anneetchonkai. Eirakaashi joo taya nümüin. Akutkujaaya müsü tü mmakat. Otta chi ka'ikai, epiyuushijaashi sümaa kojoin ma'i tü piyuushikat. Otta chi kashikai, eishojooshi maa aka saa'in wane isha. Otta müsia tü jolotsükalüirua, ojunuujaasü chejee iipünaajee yaa mmolu'umüin, maa aka saa'in süchon wunu'u eekai sütütüin sütüma wawai ja'itasü nnojoliinjee waa'in. Je tü siruma wüittakat, awatuusü maa aka saa'in wane karaloukta. Je tü uuchikalüirua süpüshua, ojunnajaasü. Oo'ulaka tü mmakalüirua pasanainkat sünain palaa, emerojoosü shiinalu'umüin. Otta tü wayuukolüirua süpüshua, anujulaasü shia saa'upünaa tü uuchikat sulu'upünaa tü ipakalüirua. Anujulaashii na sülaülashiikana mma, na laülaayuushiikana, na sülaülakana surulaat, na washinnuukana, na yalayatshiikana, je napüshua na achepchieekana oo'ulaka na laülaayuukana namüiwa. Na'waatakalaka sümüin tü uuchikalüirua je sümüin tü ipakalüirua sünain namüin: —Kasataalejese jujunnajaain waa'u süpüla junujulüin waya suulia we'nnajünüin nütüma chi joyotokai saa'u tü einaseekat je suulia süsalainjanain waya waainjala nütüma chi Anneetchonkai. Aisha'ajaa eweetüitpa tü ka'i kasalajanainjatkat o'u wamüin waainjala natüma. ¿Jaraleechi wayuu o'ttaaka süchikijee tüü? —müshii naya. Alateetkat Mapeena, capítulo 7. Shiasa süchikijee tia, eirakaashi taya mmolu'u. Ee'iyataashii tamüin wane pienchishii aapiee sha'washa'walüin süsheküinru'u tü mmakat, wane palaajeeru'u, wane uuchijeeru'u, wane wopujeeru'u otta wane wüinpejeeru'u. E'itaaushi naya nütüma Maleiwa süpüla najütüinjatüin süchiki pienchisü jouktai süpüla saja'laje'erüinjatüin tü mmakat, je tü palaakat, je tü wunu'ukolüirua. Akatsa'a nnojoliyülii najütüin achiki tü jouktaikat. Te'rakalaka joolu'u wane aapieeka'iya süe wüinpejeekat. Najapulu'usü wane e'inaajia nejeetse chi Maleiwakai matüjüinkai ouktaa. Nu'woorolookalaka joo chi aapieekai namüin na pienchishiikana aapiee sünain nümüin namüin: —Jiatta paala nnojo jüjütüin paala tü pienchisükat jouktai aja'laje'erüinjatkat tü mmakat je tü palaakat je tü wunu'ukolüirua. Wane'ere'eya jüjütüin shia shi'itaanapa watüma nejeetse chi Wamaleiwasekai ne'ipo'unain na nüchepchiakana. Süküjünakalaka tamüin süchiki sünain shi'itaanüitpain nejeetse chi Maleiwakai shi'ipo'unain 144000 wayuu sa'akajee süpüshua tü 12kat e'irukuu nanainjee na wayuu Israelkana. Tü wayuu e'itaanakat anain tü nejeetsekat, müsü mayaa: Na'akajee na ni'irukukana Judá, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Rubén, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Gad, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Aser, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Neftalí, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Manasés, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Simeón, 12000. Na'akajee na ni'irukukana Leví, 12 miit. Na'akajee na ni'irukukana Isacar, 12 miit. Na'akajee na ni'irukukana Zabulón, 12 miit. Na'akajee na ni'irukukana José, 12 miit. Je na'akajee na ni'irukukana Benjamín, 12 miit. Shiasa süchikijee tia, eirakaashi taya chaa iipünaa sünain shii'iyataain tamüin wane wayuuirua watta ma'i saalin sha'washa'watsü nümülatu'u chi joyotokai saa'u tü einaseekat je nümülatu'u chi Anneetchonkai. Isasü achiki nayaawajünüin süka wainmashaatain ma'i naya. Eesü wayuu sa'akajee shi'irukukat tü wayuukolüirua süpüshua sainküinjee mmakat süpüshua. Kashe'injashii naya wane'ewai nakua kuluulu kasuujasü ma'i. Je kajapulu'ushii naya alanatüna süka talatüin ma'i naya. A'waatüshii naya emetut ma'i sünain maa: —Wamaleiwasekalee, piakai joyotokai saa'u tü einaseekat, o'ttaashii waya pütüma je nütüma chi Anneetchonkai. Otta na aapieekana, sha'washa'watshii naya napüshua pasanainsü nachiki tü einaseekat, na laülaayuukana oo'ulaka na pienchishii kato'uchiikana. A'wachiraashii naya sünain na'waajüin chi Maleiwakai sünain maa nümüin: —Wamaleiwasekalee, alana'aleeshia ma'i pia sünain anain. Wa'waajüin pia süka kekiin ma'i pia je süka pülashin ma'i pia. Waapüin pümüin analu'ut saa'u kojutüin pia watüma süpüla ka'ikat süpüshua. Amén. Anashi wa'waajüle pia. Otta wane chi laülaashikai, eirakaashi tamüin sünain nüsakirüin taya: —¿Pütüjaa aa'uchi jaraliin na wayuu kasuukana ashe'in? ¿Otta jalaje'ewaliin naya? Tasouktakalaka nümüin: —Laülaashikalee, nnojoishi tatüjaain aa'u. Pia piakai atüjaaka saa'u. Tamakalaka nümüin. —Naya na ountakana nalatirüin tü müliaa müle'ushaata antakat sünainmüin wayuu sainküin mma. Kasuusü nashe'in süka ala'ajaaushin naainjala noulia sütüma tü nüshakat chi Anneetchonkai. Müshiijese naya eein waneepia nümaa Maleiwa, chi joyotokai saa'u tü einaseekat, je na'yataain nümüin waneepia so'uka'i je sa'wai cha'aya sulu'u tü a'waajüleekat nia. Je aa'inmajüneena naya waneepia nütüma. Müiria nnojolüin alin jamü namüin, müiria nnojolüin alin müinyaasü namüin, je nnojoleena e'rüin müliaa sütüma sütürula ka'i je sütüma sütüttüishi eekai eein. Nümüliajeena naya Maleiwa sümaa nüla'ateerüin na'wüira noulia. Aa'inmajüneena naya nütüma chi Anneetchonkai sha'watakai sü'ütpa'a tü einaseekat, maa aka saa'inmajünüin wane anneerü nütüma wane anneetpü'ü sümaa nu'unirüin sünainmüin wüin anasü. Alateetkat Mapeena, capítulo 8. Naakatawalaja'a joo chi Anneetchonkai tü shipekia saja'ttaapshimüinjatkat. Ko'uko'utsü kasa süpüshua cha'aya iipünaa maa aka shiatapünaa oora. Te'rakalaka na akaratshishiikana aapiee sha'washa'watkana waneepia nümülatu'u chi Maleiwakai sünain saapünüin wane konneeta namüin wane'ewai nakua. Otta wane aapieeka'iya, antüshi sünainmüin tü a'ajülee sümülatu'ukat tü einaseekat sümaa sha'watüin nia sü'ütpa'a. Otta najapulu'u, wane iita oorole'eya kalu'usü wainma wunu'u jemeta eejuut, aapünaka nümüin süpüla sa'ajünüinjatüin saa'u tü a'ajüleekat. Je tü sümüsainkat, shiyaawase naashajaala na anoujashiikana nümaa Maleiwa. Shiasa nijitapa tü wunu'ukat saa'u tü a'ajüleekat, akalitsü tü sümüsainkat iipünaamüin nünainmüin chi Maleiwakai süpüla sotüinjatüin naa'in tü nachuntapü'ükat na anoujashiikana. Shiasa mapa, najapatakalaka chi aapieekai tü shimechakat siki süka tü iitakat sünain ni'itüin mmakat süka. Sümachetaakalaka shia juya sümaa sütüttaain. Akutkujaa müsia tü mmakat. Je na akaratshishiikana aapiee aapünakana amüin paala konneeta wane'ewai nakua, yapakalaka naya süpüla na'yalajirüin tü konneetakalüirua. Chi palajachikai aapiee, ni'yalajirüin tü konneeta najapulu'usükat. A'ita müsia tü juyakat sünain kayeeloin saa'u tü mmakat süma'ale'eya siki oo'ulaka isha. Ajütünüsü shia mmolu'umüin nütüma chi aapieekai. Joto müsia kasa süpüshua sütüma tü sikikat sünain süsa'wajüin süse'eru'uwe'ematapünaain tü mmakat. Je chaa eere jotüin tü mmakat, aja'lajaasü tü wunu'ukalüirua oo'ulaka tü alamakalüirua süpüshua ja'itasü eekai wüittüin. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, sujutünakalaka wane müsü aka saa'in uuchi miyo'u ma'i sümaa jotüin shirokumüin tü palaakat. Ishalaa sümakalaka süse'eru'uwe'ematapünaain tü palaakat sütüma. Je chaa eere ishain tü palaakat, ouktüsü tü she'ekalüirua sütüma. Je ojuichijaasü tü anuakalüirua sütüma. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, ojutuu müsia wane jolotsü miyo'u ma'i chajee iipünaajee sünain chuwatüin ma'i shia. Ojutuusü saa'u süse'eru'uwe'ematapünaain tü süchikalüirua otta tü su'wüirakalüirua wüin. Ouktüsü wayuu wainma süsapa tü wüinkat süka süma'amaaitpain tü jolotsükat. Je sünülia tü jolotsükat, Ouktasilo'u. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, nikuukalaka chi ka'ikai, chi kashikai, otta tü jolotsükalüirua süse'eru'uwe'ematapünaa. Piyuushikalaka ma'i watta'ajee maalü sünainmüin kale'uwe'ematüin ka'ikat. Je sa'wai, piyuushikalaka ma'i süse'eru'ujee aikat sünainmüinre'eya eeiwa aikat. Wanaa sümaa teirakaain namüin na aapieekana, taapakalaka nünüiki wane warulapai chashi waawatüin iipünaa sirumatu'upünaa. Müshi emetut: —Aisha'ajaa ne'e, mülialeweetkalaja'a ma'i saa'in tü wayuu manoujainsat yaakat saa'u tü mmakat shi'yalajapeena tü apünüinsü konneeta isayütkalia tü a'yalajeetkat joolu'u. Alateetkat Mapeena, capítulo mekiatsat. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, te'rakalaka wane aapiee müshi aka saa'in jolotsü eekai sujutuuin iipünaajee. Aapünüsü nümüin nütüma Maleiwa shiyaaweein shirouse tü ishi miyo'ukat ma'i. Shiasa naakatapa shirouse tü ishikat, ojuittüsü wane sümüsain miyo'u ma'i maa aka sümüsain siki. Je süka kojoin ma'i tü sümüsain ojuittakat sulu'ujee tü ishikat, epiyuushajaasü chaa iipünaa sütüma, je oukuushi chi ka'ikai sütüma. Je sa'akajee tü sümüsainkat, shuweetakalaka wane yolujaairua kaashapayaasü saa'umüin tü mmakat. Jashichisü shia atüma maa aka saa'in je'yulu. Achiaanüsü tü kaashapakalüirua suulia sheewainjüin tü alamakalüirua je tü a'ttieekalüirua je tü wunu'ukalüirua eekat saa'u mmakat. Nayainjana sheewainkana wayuu nnojoliikana e'itaana anain nejeetse chi Maleiwakai ne'ipo'unain. Nnojotsü e'itaaushin süpüla su'unaa'alajatüin naa'in na wayuukana. Süpülajatü müliainjanain sütüma so'u ja'rai kashi. Sülena'alüinjana naya maa aka sülenio'u je'yulu. Je tia wayuukolüirua so'u tü ja'raikat kashi, kee'ireesü ma'i naa'in oukteein naya. Nnojoishii ouktüin süka maapüin tü ouktaaka namüin nütüma Maleiwa. Je sukuaippa tü kaashapakalüirua, müsü aka saa'in sukuaippa ama eekai yapain süpüla atkaaya. Sünain nekii, eesü wane kasa müsü aka saa'in kotse oorole'eya shia. Je no'upünaa, müsü aka saa'in su'upünaa wayuu. Je tü na'walakat, müsü aka saa'in su'wala jieyuu. Je tü naikat, müsü aka saa'in sai kannajapüt. Je naa'into'upünaa, eesü wane müsü aka saa'in kachueera naa'into'upünaakat wane surulaat. Je shipijana tü natünakat, müsü aka saa'in suu'uisana'ira wainma ama eekai sajaralajüin ayat atkaaya. Tü kaashapakalüirua, kasisü. Müsü saa'in süsi je'yulu süpüla müliainjatüin saa'in tü wayuukolüirua sütüma so'u tü ja'raikat kashi. Je chi aluwataakai naya, nia chi aapiee laülaashikai saa'u tü ishikat. Je nünülia süka pütchi hebreo, Abadón, oo'ulaka süka pütchi griego, Apolión. Je tü pütchikat, “o'unaikai wayuwain”, malu'ut. Keraaitpa joolu'u tü palajatkat müliaa ajütünakat sünainmüin tü wayuukolüirua nütüma Maleiwa, otta isayülii piamasü soo'omüin. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, taapüin wane pütchi müsü aka saa'in sünüiki wayuu yaa sülatira tü makat kasain su'uwa paa'a sünainkat ta'ajülee oorokat sütouktajee nümülatu'ukat chi Maleiwakai. Müsü nümüin chi aapiee a'yalajitkai tü konneetakat: —Anakaja müleka püsiwatüle napü na pienchishii aapiee kapükana atüma chaa sotpa'a tü süchi miyo'usükat kanüliakat Éufrates. Süsiwatünakalaka napü na pienchishiikana aapiee süpüla no'utirüinjatüin saa'in maa aka süse'eru'uwe'ematapünaain tü wayuu eekat saa'u mmakat. Ekeraajuushitüjülia naya süpüla tia. E'itaaushitüjülia tü juyakat, kashikat, je tü ka'ikat naa'inrajatkat o'u. Wattashaata ma'i saalin surulaat amaajuu tü ajütünakat joolu'u natüma na aapieekana süpüla no'utüinjatüin saa'in tü wayuukolüirua. Aküjünüsü tamüin sünain je'rain naya. Eetaashiija'a maa aka 200 millones. Na surulaat na amaajunakana te'rakana aa'in, eesü kachueera naa'into'upünaa. Eesü eekai ishoin maa aka suwarala siki, je eesü eekai wüittüin, je eesü eekai maloukatüin maa aka saa'in so'u azufre. Je shikii tü ne'ejenakalüirua, müsü aka saa'in shikii kannajapüt. Ojuittüsü siki saanükülu'ujee sümaa sümüsain oo'ulaka azufre. Ouktüsü süse'eru'uwe'ematapünaain wayuu eekat yaa saa'u mmakat sütüma tü ojuittakat saanükülu'ujee. Tü o'utakat saa'in tü wayuukolüirua, shia tü sikikat, je tü sümüsainkat, je tü azufrekat. Je süsi, müsü aka saa'in wüi. Keküisü süpüla süchotüin tü wayuukolüirua. Pülasü ma'i tü amakalüirua süpüla o'utaa saa'in wayuu süka saanükü je süka süsi. Otta na wayuu ayatakana katüin o'u süchikijee tüü, mayaasüje ne'rüin tü kasa mojusü alatakat, nnojoliishii naya oo'ulaain suulia akumajaa tü namaleiwaseyaasükalüirua. Ayatshi'iya naya sünain a'waajaa tü yolujaakalüirua. Ayatshi'iya naya sünain a'waajaa tü namaleiwaseyaakat akumajuushikat süka ooro, süka pülaata, süka kachueera paira, süka ipa, je süka wunu'u. Na'waajüin shia ja'itairü me'rüin kasa, ja'itairü maapüin pütchi, je ja'itairü makutulaain. Je ayatshii naya sünain o'utaa wayuu aa'in, sünain ee'irajiraa outsü, sünain a'luwajirawaa akuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo, je sünain a'luwajaa sükorolo wayuu. Alateetkat Mapeena, capítulo 10. Te'rakalaka wane aapieeka'iya, pülashi ma'i sünain nüshakatüin iipünaajee eejee Maleiwa. Je nüshe'in, müsü aka saa'in wane siruma. Eesü wane kasipolüin iipünaa sünain nikii. Otta nu'upünaa, müsü aka naa'in chi ka'ikai. Otta nüsa'a, müsü aka saa'in süsa'a wane miichi eekai miyo'u. Chuwatsü ma'i. Eesü wane karaloukta jo'uuchan najapulu'u awasutuushisü. Je tü nüsa'a nikialu'ujeekat, ni'itaain saa'u tü palaakat. Je tü nüsa'a nipe'eru'ujeekat, ni'itaain saa'u mmakat. O'woorolooshi nia emetut maa aka saa'in sülonüin wane kannajapüt. Je nu'wooroloopa, atüttaasü wane sütürüla juya akaratshitua. Je taapapa tü sütürülakat juya, anaataashi taya süpüla tashajüinjatüin tü sümakat tü sütürülakat juya. Je wanaa ma'i sümaa tia, taapakalaka wane pütchi chajee iipünaajee sünain maa tamüin: Nnojo püshajüin tü aküjünüitpakat pümüin sütüma tü sütürülakat juya. Punujula süchiki. Otta chi aapiee te'rakai sünain sha'watüin saa'u tü palaakat je saa'u tü mmakat, nialerakalaka tü nütüna nikiakat chaa iipünaamüin sünain maa: —Tamüshii paala jia: Alü'ütsü joolu'u süpüla shikeraajüinjatüin nütüma Maleiwa tü naa'inrüinjattajütkalia paala. Tamüsü tüü jümüin nu'upala Maleiwa chi matüjüinkai ouktaa, chi kakumalakai kasakat süpüshua'aya chakai iipünaa, yaaka mmolu'u je tü eekat shiroku palaakat. So'u tü ka'i ni'yalajireetkat o'u konneeta chi waneeshia aapiee isayütka'iya, nikeraajeerüin chi Maleiwakai süpüshua'ale'eya tü kasa naa'inreetajütkalia, maa aka nüküjain paala namüin na nünüikimaajanakana tü nnojotkat ayaawatünüin aa'u sütüma wayuu. Taapakalaka joo tü pütchikat süchikua chajee iipünaajee, tü taapakat paala, sünain maa tamüin: —Pu'una nünainmüin chi aapieekai sha'watakai saa'u tü palaakat je tü mmakat süpüla paapaainjatüin tü karaloukta jutatakat najapulu'u. To'unakalaka nünainmüin chi aapieekai sünain tachuntüin nümüin tü karaloukta jo'uuchonkat. Otta chi aapieekai, nümakalaka te'ipajee: —Naa, paapaapa, pikapa, meerü aka saa'in mapa shia pikaiwa'aya, süka püsiain shia. Je pimiralapa shia, ishiraa meerü püle'eru'umüin. Taapaakalaka tü karaloukta jo'uuchonkat najapulu'ujee chi aapieekai sünain teküin shia. Püsiasü ma'i shia tekaiwa'aya, maa aka saa'in mapa. Otta temiralapa shia, ishiraa müsü shia tale'eru'umüin. Nümakalaka chi aapieekai tamüin: —Anakaja püküjale püchikua süchiki tü naa'inrüinjateetkat chi Maleiwakai naka na wayuu aluwataanakana natüma napüshua na sülaülashiikana mma sa'akajee e'irukuukat süpüshua sainküinjee mmakat süpüshua. Alateetkat Mapeena, capítulo 11. Saapünakalaka tamüin wane kousha temiriijia. Je chi Maleiwakai, nümakalaka tamüin: —Pu'una chamüin Jerusalénmüin sünainmüin tü a'waajüleekat taya. Pimiriijaiwa tü a'waajüleekat oo'ulaka tü a'ajüleekat, je piyaawajai na wayuu chakana a'waajüin taya. Otta tü süpaatiasekat, nnojoleerü shia pimiriijain, süka saapünüin paala namüin na gentilekana, na anteenakana so'uweena wane ka'i süpüla napümüin saa'in tü wayuu sulu'ukot tü pueulokat so'u apünüin juya shiatapünaa. Tü 1260 ka'i. Tajüteena piamashii tanüikimaajana süpüla o'unaa sa'akamüin wayuu süpüla naküjainjatüin tanüiki sümüin su'unnaa tü 1260 ka'i. Kalesü ma'i nashe'in na'atüinjatkat saa'u mojuin ma'i naa'in sütüma tü kasa taa'inrüinjatkat sümüin tü wayuukolüirua. Na piamashiikana nünüikimaajana, naya na kayaawasekana tü piamasükat wunu'u olivo münakat oo'ulaka tü piamasükat rampara sulu'upü'ükat tü a'waajüleekat Maleiwa aluwataakai saa'u wayuu süpüshua. Je tü wayuu eekai su'uteein naa'in na nünüikimaajanakana, aja'tteerü natüma süka tü siki ojuittakat naanükülu'ujee. Meerü nütüma Maleiwa süpüshua eekai su'uteein naa'in. Je e'itaanüshii naya nütüma Maleiwa süpüla nata'ülüinjatüin tü juyakat suulia sü'itüin süma'inru'u naküjain nünüiki. Je e'itaanüshii naya nütüma süpüla na'wanajaainjatüin tü süchikalüirua sünain ishain, je süpüla najütüinjatüin ayuulii je müliaa sünainmüin wayuu sainküin mmakat eepünaakai je'ratuain nachekakat. Shiasa süchikijee kettaain naküjain nünüiki Maleiwa, eweeteechi wanülüü sulu'ujeejachikai tü ishikat. Amutteechi naa'u na piamashiikana sünain ouktale'einya naya nütüma, süka katsüin ma'i nia noulia. Süchikijee tia, napüteena naya palastüin yaa pülaasüpa'a sulu'u tü pueulo miyo'usükat, tü akachennakat alu'u paala chi Nasenyotsekai sünain wane wunu'u süpüla ouktaa. Na wayuu yaakana sulu'u, müshii aka saa'in tü wayuukolüirua paala sümaiwa chajatkalüirua sulu'u tü pueulokat Sodoma oo'ulaka sulu'u tü mmakat Egipto, sünain e'rüliin wayumüin naya namüin na nüpüshikana Maleiwa. Je so'u apünüin ka'i shiatapünaamüin, ayateena naya palastüin. Shi'rajaweena wayuu sa'akajeejatü tü e'irukuukat süpüshua sulu'ujee mmakat süpüshua. A'alajinneena naya suulia ojoittünaa. Je tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua, emi'ijaajeerü sümaa süsülajiraain kasa anasü süka ouktüinapain na piamashii nünüikimaajanakana Maleiwa müliapü'ükana atüma wayuu sainküin mmakat süpüshua. Shiasa süchikijee tü apünüinkat ka'i shiatapünaamüin, oso'iraasü naa'in na piamashiikana nütüma chi Maleiwakai. Mmotkalaka ma'i tü wayuukolüirua shi'rapa na ouktüshiikana paala sünain sha'washa'walüin yaa pasanain nanain. Je na piamashii nünüikimaajanakana Maleiwa, naapakalaka joo wane pütchi chajee iipünaajee sünain emetulüin ma'i shia sünain maa namüin: —Jalaina yaa iipünaamüin. Je wanaa sümaa tia, eirakaashii na na'ünüükana namüin. Ayaleraashii naya iipünaamüin no'upala sa'aka wane siruma. Akutkajaa müsia joo tü mmakat sümaa sujuttüin miichi wainma mmolu'umüin sütüma. Waneesüwaiya sünainjee poloosü miichi sulu'u tü pueulokat. Ouktüsü wayuu wainma sütüma, maa aka 7000. Je na wayuu apütaakana sünain katüin no'u, eimolojooshii naya sütüma tü ne'rakat. Je nee'iyatakalaka nujut chi Maleiwakai chakai iipünaa. Keraaitpa joolu'u tü chiiruajatkat müliaa ajütünakat sünainmüin tü wayuukolüirua nütüma Maleiwa. Otta alü'ütsü waneesia soo'omüinya. Je ni'yalajitpa joo wane aapieekai tü konneeta najapulu'usükat, eweetüsü sünüiki wane aapieeirua chajee iipünaajee eejee chi Maleiwakai sünain emetulüin ma'i nanüiki sünain maa: —Naapaain joolu'u chi Maleiwakai nümaa chi Cristo nüneekajalakai, tü aluwatawaakat saa'u wayuu süpüshua. Aluwataajeechi joolu'u chi Maleiwakai waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Je na 24-kana laülaayuu, na joyojoyotkana nümülatu'u chi Maleiwakai, ashakatüshii naya saa'ujee tü neinasekat süpüla na'wachiraainjanain sünain na'waajüin chi Maleiwakai. Müshii naya nümüin: —Maleiwakalee, Aluwataakai pülashikai ma'i, shiimüin sünain eein pia maa'ulu yaa sünain eetajülüinya pia sümaiwa je sünain eeinjachin pia waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Waapüin pümüin analu'ut süka pu'ttüin sünain aluwatawaa sümaa pii'iyatüin sümüin wayuu sünain piain laülaain. Jashichisü ma'i tü wayuu manoujainsatkalüirua sainküin mmakat süpüshua pümüin. Otta müsia joolu'u, pii'iyateerü sümüin wayuu süpüshua sünain jashichishaatain ma'i pia saa'u naainjala. Antüitpa sükalia süpüla kasalajanainjatüin pütüma saainjala tü wayuu ouktüsükalüirua. Je aja'tteena pütüma na wayuu o'utapü'ükana saa'in wayuu sainküin mma. Je antüitpa sükalia süpüla puwalaajüinjanain na anoujashiikana pünain, na eekai ne'nnaajünüin sütüma wayuu je eekai me'nnaajuuin. Awalaajüneena pütüma napüshua na eekai na'yataain pümüin saa'u kojutüin pünülia, maa aka na pünüikimaajanakana sümaiwa paala. Otta müsia joolu'u, ojutalaaitpa tü a'waajüleekat chi Maleiwakai chakat iipünaa. Je chaa sulu'u, ja'yashiitpa tü jurasükeerü sulu'upü'ükat tü a'waajüleekat Maleiwa yaa mmolu'u. Sümachetaakalaka shia juya sümaa sütüttaain. Je akutkajaa müsia tü mmakat. Je a'ita müsia tü juyakat sünain kayeeluin saa'u tü mmakat. Alateetkat Mapeena, capítulo 12. Ee'iyataasü joolu'u wane jierü chaa iipünaa sirumatu'u. Ponüsü ma'i saa'in wayuu. Je tü süshe'inkat, müsü aka naa'in chi ka'ikai. Je suupünaa suu'ui, eeshi chi kashikai. Je sünain shikii, eesü wane kotse maa aka nakotse na sülaülakana mma. Kanainsü 12 jolotsü. Ipootsü shia. A'yalajüsü ma'i shia sütüma saalin tü jo'uukot süka yapain süpüla jemeyulaa. Ee'iyataasü joolu'u wane kasaya, keemasü ma'i chaa sirumatu'u. Wane kayuushi miyo'ushaata ma'i sünain ishoin ma'i nüta. Ponotooshi saa'in wayuu chi'iya. Akaratshisü nikii je 10 nu'uwa. Je saa'u tü akaratshisükat nikii, eesü kotse jo'uuchen. Nipitakalaka süse'eruweematapünaain tü jolotsükalüirua chajee iipünaajee süka nüsia yaa mmolu'umüin. Otta yaa mmolu'u, nüsha'walaakalaka sümülatu'u tü jietkat shii'iree nikeein chi süchonkai jemei. Jemeyutkalaka joolu'u tü jietkat nümaa wane jo'uu toolo. Chi jo'uu anii jemein, e'itaaushitüjü'iya paala süpüla nuluwataainjacheechin saa'u wayuu sainküin mmakat süpüshua sünain me'rojuinjachin amüin nia. Niweetapa chi süchonkai, asaajünüshi nia nütüma Maleiwa chaa iipünaamüin süpüla chainjachin nümaa eere nuluwataain. Su'luwataakalaka tü jietkat sulu'umüin wane mma maa'inyatuuisü, tü yapatüjütkalia nütüma Maleiwa süpüla eeinjatüle saa'inmajünüin so'u 1260 ka'i. Je eesü wane atkawaa cha'aya iipünaa eere chi Maleiwakai. Chi aapiee mülo'ushikai kanüliakai Miguel je na aapiee nümaajanakana nütüma Maleiwa, atkaashii naya nümaa chi kayuushikai je sümaa tü aapiee nümaajatkalüirua. Otta nayakana, eejiraashii naya nümaa Miguel. Otta chi kayuushikai je na nümaajanakana, ayamüluushii nütüma Miguel. Nujutüin naya chajee iipünaajee, male'ejüinreesalii naya chamüin. Chi kayuushi miyo'ushaata ojutünakai nüma'anajee Maleiwa, nia chi wüi nümaiwajaikai, chi sülaülakai yolujaa kanüliakai Satanás, chi e'ike'erakai wayuu sainküin mmakat süpüshua. Ojutünüichipa nia yaa mmolu'umüin namaa na aapiee nümaajanakana. Taapakalaka wane pütchi chajee iipünaajee sünain emetulüin ma'i shia sünain maa: Ekeraajeerü joolu'u tü naa'inrüinjatkat chi Maleiwakai süpüla nu'tte'erüinjanain na nüpüshikanairua. Sütüjaajeerü aa'u joolu'u wayuu süpüshua sünain niain pülashin süpüla aluwatawaa. Akaajaa Cristo chi nüneküjalakai, o'ttüichipa nia sünain aluwatawaa. Süka jamüin, nnojolüichipa eein chi yolujaakai nümülatu'u Maleiwa sünain eperulajaa waneepia nachiki na wawalayuukana, so'uka'i je sa'wai. Ajütünüichipa nütüma Maleiwa chajee nüma'anajee. Je yaa mmalu'u süma'aya, akanajuuichipa nia natüma na wawalayuukana. Sükajee tü nüshakat chi Anneetchonkai amülakat paala saa'u saainjala wayuu, je sükajee naküjain nachiki sünain no'tte'ennüin nütüma Cristo, nnojoliishii mmolüin seema o'utünaa aa'in sünainjee aküjaa nachiki sünain anoujaa nünain. Je sükajee nujutünüichipain chi yolujaakai, anakaja müleka talatüle waa'in wapüshua waya yaakana iipünaa nümaa Maleiwa. Otta müshi'iya jia kepiakana sainküin mmakat süpüshua'alee, müle'o'u ma'in tü müliaa ji'reetkat, süka nujutünüichipain chi yolujaakai ja'akamüin. Je jashichishaatashi ma'i nia süka nütüjaain saa'u sünain sülü'ülüin nükalia süpüla ata'ünnaa. Shiasa ni'rapa chi kayuushikai sünain nujutünüin mmolu'umüin, nülojokalaka süchiirua tü jietkat jemeyuluitpakat nümaa chi jo'uukai. Shiasa tü jietkat, aapünüsü katünaa sümüin, maa aka saa'in waruwapain, süpüla suwatüinjatüin nüpüleerua chi kayuushikai sulu'umüin tü mma maa'inyatuuisükat, tü yapatüjütkalia nütüma chi Maleiwakai süpüla eeinjatüle saa'inmajünüin so'u apünüin juya shiatapünaa. Niasa chi kayuushikai, neetakalaka wane wüin miyo'u ma'i, müsü aka saa'in süchi süchiirua tü jietkat süpüla süsaapünaainjatüin sümaa. Sükaaliijünakalaka tü jietkat sütüma tü mmakat, sujutalüin saanükü süpüla tü wüin neetakat chi kayuushikai. Jashichishaatakalaka joo chi kayuushikai sümüin tü jietkat. Nu'unakalaka süpüla nütkaainjachin namaa na wane süchooinkana, na oonookana waneepia sümaa tü nuluwataakat anain chi Maleiwakai, na aküjakana nüchiki Jesús sümüin wayuu sünain niain Nasenyotsein. Alateetkat Mapeena, capítulo 13. Sha'watüshi chi kayuushikai sotpa'amüin tü palaakat. Te'rakalaka wane wanülüü sünain nujuittaain shirokujee tü palaakat. 10 nu'uwa oo'ulaka akaratshisü nikii. Eesü kotse jo'uuchen sünain wane'ewai sükua tü poloosükat nu'uwa. Je sünain wane'ewai sükua tü akaratshisükat nikii, ashajünüsü wane anülia airu'u nümüinjatü Maleiwa. Je chi wanülüükai, müshi aka naa'in wane kalaira. Otta tü nuu'uikat, müsü aka saa'in suu'ui jeesü. Otta tü naanükükat, müsü aka saa'in saanükü wane kannajapü. Pülashi ma'i nia nütüma chi kayuushikai. Je süka laülaain chi kayuushikai saa'u mmakat süpüshua, ni'itaain chi wanülüükai süpüla aluwatawaa wanaa nümaa. Je wane tü nikiikat chi wanülüükai, kasipalasü maa aka süsipala shikii wayuu eekai o'utuushin aa'in. Oo'ulaka müsia tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua, ponüshi ma'i saa'in chi wanülüükai süka katüin no'u süchikijee mayalin. Soonookalaka sümaa nünüiki. Nasapainyo'ukalaka naya sünain na'waajüin chi kayuushikai süka ni'itaain chi wanülüükai süpüla aluwatawaa. Akaajaa nümüin chi wanülüükai sünain na'waajüin nia sünain maa: —Nnojoishi eein wane makai aka naa'in chi wanülüükai sünain pülashin ma'i. Nnojotsü jaraleerüin ayamülüin nia. Chi wanülüükai, oo'ulaanüshi nütüma Maleiwa sünain aluwatawaa so'u apünüin juya shiatapünaamüin. Nuu'ulaain sünain mojuin nünüiki nümüin je sünain pülain naa'in nuulia. Mojukalaka nünüiki nümüin Maleiwa, sümüin tü a'waajüleekat nia je namüin napüshua na eekana nümaa chaa iipünaa. Airu'utsü ma'i nünüiki nümüin waneepia. Oo'ulaanüshi nütüma Maleiwa sünain aluwatawaa saa'u e'irukuukat süpüshua sainküin mmakat süpüshua. Otta na nüpüshikana Maleiwa, ayamütshii naya nütüma chi wanülüükai süka nuu'ulaanüin nanain. A'waajünüshi chi wanülüükai sütüma wainma wayuu sainküin mmakat, tü nnojotkat ashajünüin anülia sulu'u tü karalouktakat alu'ukot nanülia na wayuu ee'iranajaakana aa'in nütüma chi Anneetchonkai o'utinnakai aa'in, chi eetüjüikai achiki sükumajaaiwa tü mmakat sünain ouktajachin. Tayakai Juan, tamüshii paala jia: Müleka kapürale jaa'in tanüiki, anasü jülüjüle jaa'in pütchikat tüü. Chi eekai e'itaaushin nütüma Maleiwa süpüla püreesaa, püreeseechi. Chi eekai e'itaaushin nütüma süpüla o'utünaa aa'in, o'utüneechi aa'in. Je sükajee tia, jia anoujashiikana jüpüshua, anakaja müleka jüchecherüle jaa'in sünain anoujaa su'unnaa tü müliaa ji'rakat. Te'rakalaka joo wane wanülüüya sünain nujuittaain shiinalu'ujee tü mmakat. Piamasü nu'uwa jo'uucheein maa aka saa'in nu'uwa wane anneetchon. Otta emetutsü ma'i nünüiki sünain nu'woorolooin maa aka saa'in nünüiki wane kayuushi. E'itaanüshi chi wanülüü antüshikai nütüma chi palajachikai wanülüü süpüla nükaaliijüinjachin nia sünain aluwatawaa. Aluwataanüsü tü wayuu manoujainsatkalüirua nütüma chi chiiruajachikai wanülüü sainküin mmakat sünain süsapainyo'ukainjatüin shia sümaa su'waajüin chi palajachikai wanülüü, chi katakai o'u süchikijee mayalin. Naa'inrüin chi chiiruajachikai wanülüü wainma kasa maa aka tü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa, tü ponokot saa'in wayuu, maa aka nujutüin siki chajee iipünaajee yaa mmolu'umüin su'upala wayuu wainma. Je tü kasa naa'inrakat, naa'inrüin süpüla kojutüinjachin sütüma wayuu chi palajachikai wanülüü. Je chi chiiruajachikai wanülüü, ni'ike'erüin tü wayuu manoujainsatkalüirua sainküin mmakat. Nuluwataain na wayuukana sünain akumajaa niyaakua chi palajachikai wanülüü süpüla kojutüinjachin nia natüma, chi kasipalakai nikiinain süka wane chajaruuta. A'waajünüshi nia natüma na wayuukana süka katüin no'u süchikijee tü kasipalakat atüma. Chi chiiruajachikai wanülüü, oo'ulaanüshi nütüma Maleiwa sünain naapüinjatüin kataa o'u sümüin niyaakua chi palajachikai wanülüü je süpüla saashajaainjatüin. Otta süpüshua tü wayuukolüirua eekai nnojolin su'waajüin tü ayaakuaakat, o'utinna aa'in nütüma. Aluwataanüsü tü wayuukolüirua süpüshuale'eya nütüma chi chiiruajachikai wanülüü süpüla shi'itaanajatüin wane jeerü sünain tü najapü nekiakat je ni'ipo'unain shiale. E'itaanajatü tü jeetkat sünain wayuu süpüshua, sünain wayuu eekai kojutüin, sünain eekai mojutüin, sünain eekai washinnüin, sünain eekai müliain, sünain wayuu eekai achepchiain, je sünain wayuu eekai laülaain sümüiwa. Je chi eekai nnojolin ni'itaannüin anain tü jeetkat, nnojoleerü taashin nüpüla oikkaa je ayalajaa wane kasa. Je tü jeerü e'itaanakat sünain tü wayuukolüirua, shia nünülia chi palajachikai wanülüü oo'ulaka wane número shiyaawase. Tamüshii paala jia: Tü nejeetsekat chi palajachikai wanülüü, 666. Kasataalejese kekiin jia süpüla jiyaawatüinjatüin saa'u kasain kayaawasein tü nünúmerosekat. Shiyaawasesa shia nünülia wane wayuu. Alateetkat Mapeena, capítulo 14. Eirakaataalasü joo taa'in iipünaamüin. Te'rataalakalaka joo chi Anneetchonkai sha'watüin cha'aya saa'u tü wutai kanüliakat Sión sümaa wayuu watta saalin, maa aka 144.000 wayuu. Naya na ashajünakana e'ipo'unain nünülia chi Anneetchonkai je nünülia chi Nüshikai. Taapakalaka joo wane ee'irajaa chajee iipünaajee, müsü aka saa'in su'lotüin süchi eekai mülo'u, müsü aka saa'in sütürüla juya eekai emetulin, müsü aka saa'in shi'ira wane arpairua atalejuushi. Je tü wattakat saalin wayuu, asha'walaashii naya nümülatu'u chi joyotshikai saa'u tü einaseekat, je namülatu'u na pienchishii kato'uchiikana, je namülatu'u na 24 laülaayuu. Nee'irajüin wane jayeechi jeket. Naya namüiwa atüjaka ee'irajaa tü jayeechikat süka nayain taashiinapain nütüma Maleiwa suulia naainjala sa'akajee wayuukot süpüshua. Naya na nnojoliikana yarüttüin aa'in sütüma ama'üjawaa sümaa jieyuu, wulesü naa'in süka ichein naya waneepia nünain chi Anneetchonkai soo'opünaa tü alatakat namüin. Je saa'u taashiinapain naya nütüma Maleiwa sa'akajee wayuu, kee'ireesü naa'in süpüshua tü nüchekakat napüleerua je tü nüchekakat chi Anneetchonkai napüleerua. Matüjüinsale aküjaa alawaa, lotüsü nakuaippa nu'upala Maleiwa. Te'rakalaka wane aapiee waawatüin iipünaa sirumatu'upünaa. E'itaaushi nia süpüla aküjaa sümüin wayuu nünüiki chi Maleiwakai, tü pütchi shiimüinkat süpüla ka'ikat süpüshua. Nüküjainjatü shia sümüin e'irukuukat süpüshua sainküin mmakat süpüshua. Nümakalaka sünain emetulin ma'i nünüiki: —Anakaja kojutüle jütüma chi Maleiwakai sümaa ju'waajüin nia, süka sülüülüin nükalia sünain süsalainjatüin saainjala wayuu nütüma. Anakaja müleka jüsapainyo'ukale jia nümülatu'u sünain jii'iyatüin nümüin nujut, süka niain kakumalain kasakat süpüshua cha'aya iipünaa, je süka niain kakumalain tü mmakat je tü palaakat oo'ulaka tü su'wirakalüirua wüin. Ee'iyataataalashi joolu'u wane aapieeka'iya sünain maa: —Ajuttamaateerü joolu'u tü pueulo kanüliakat Babilonia, kojutpü'ükat sütüma wayuu. Na kepiakana cha'aya kaainjaralii napüshua. Nayouktüin chi Maleiwakai süpüla o'unaa süchiirua tü maleiwayaasükat natüma. Je naainjirapü'üin kasa mojusü tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua süka tü maleiwayaasükat. Ee'iyataataalashi joo wane aapieeka'iya. Emetutsü ma'i nünüiki sünain maa: —Chi wayuu eekai nüsapainyo'ukain sümaa nu'waajüin chi palajachikai wanülüü, chi kasipalakai nikiinain oo'ulaka nu'waajüin tü niyaakuakat sümaa kanain tü nejeetsekat ni'ipounain oo'ulaka najapünain shiale, süsaleechi nia nütüma Maleiwa. Jashicheechi ma'i chi Maleiwakai namüin na wayuu aa'inrakana tia. Müliashaateena naya nütüma. Ojutüneena naya nütüma Maleiwa so'umüin tü siki ka'akakat azufre. Mülieena ma'i naya sütüma tü sikikat no'upala na aapiee eekana nümaa Maleiwa je nu'upala chi Anneetchonkai. E'reena naya müliaa waneepia so'ukai je sa'wai. Müiria moyokojooin tü siki müliakat atüma naya. Tamüshii paala jia anoujashiikana, jia oonookana waneepia sümaa tü nuluwataakat anain Maleiwa, jia ichekana nünain Jesús. Anakaja müleka jüchecherüle jaa'in sünain anoujaa. Jiyaawata saa'u sünain süsaleenain maalü nütüma Maleiwa naainjala na kaainjaraliikana. Taapakalaka joolu'u wane pütchi chajee iipünaajee sünain maa tamüin: —Püshaja tüü. No'ujee ka'ikai chii, anata'aleeshija'a ma'i chi wayuu ouktakai sünain anoujaa nünain chi Senyotkai. Otta nünüiki chi Naa'inkai Maleiwa: —Shiimüin ma'i tia. Eemeraajeena naya suulia tü müliaakat. Je nnojoleerü motüin taa'in tü kasa anasü naa'inrapü'ükat kataiwa'aya no'u —müshi. Eirakaataasü joo taa'in iipünaamüin. Te'rataalakalaka wane siruma kasuusü je wane wayuu joyotüin saa'u. Eesü wane kotse oorole'eya sünain nikii oo'ulaka wane rüi najapulu'u o'yonoojia pünajüt. Kasasü ma'i. Nujuittaakalaka wane aapiee sulu'ujee tü a'waajüleekat Maleiwa. Nu'waatakalaka nümüin chi joyotshikai saa'u tü sirumakat sünain maa nümüin: —Anakaja pu'unüle joolu'u sünain pajapulu'uin tü rüikat süpüla pükotchajüinjatüin tü wayuukolüirua, maa aka sükotchajünüin tü pünajütkat. Süka jamüin, keraaitpa sükalia süpüla akotchajünaa sainküinjee mmakat süpüshua. Je chi joyotshikai saa'u tü sirumakat, o'yonooja müshia nia sümaa nükotchajüin shia sainküinjee mmakat. Nujuittaakalaka joo wane aapieeka'iya sulu'ujee tü a'waajüleekat. Kajapulu'utaashi chii'iya rüi o'yonoojia pünajüt. Kasasü ma'i. Otta wane aapieeka'iya, chi aa'inmajüikai siki saa'ukat tü a'ajülee sulu'ukat tü a'waajüleekat, nujuittaakalaka sü'ütpa'ajee tü a'ajüleekat. Nümakalaka sünain emetulüin nünüiki nümüin chi aapiee kajapulu'ukai tü rüikat: —Paapamaata tü pürülia kasakat ma'i. Puuna pükotchajaiwa tü wayuukolüirua maa aka sütpajünüin uuwa. Süka jamüin, keraaitpain sükalia süpüla akotchajünaa sainküinjee mmakat süpüshua. Nükotchajünü müsia chi aapieekai tü manoujainsatkalüirua sainküinjee mmakat. Nu'utüin saa'in anooipa'amüin suulia tü pueulokat. Amülakalaka tü nashakat na wayuukana, na wayuu süsalashiikana naainjala nütüma Maleiwa. Palantüsü süpa'apünaa tü mmakat maa aka saa'in süchi. Süsa'watüin maa aka 300 kilómetro. Otta sükaleein saa'u mmakat, shi'iyeeinsepünaasü wane ama. Alateetkat Mapeena, capítulo 15. Ee'iyataasü joolu'u wane kasa chaa iipünaa sirumatu'u. Ponüsü ma'i saa'in wayuu. Akaratshishii aapieeirua yapashii süpüla ajütaa akaratshisü müliaa sünainmüin wayuu. Je sütünapeena süpüshua, keraajeerü tü naa'inrüinjatkat chi Maleiwakai sümüin tü wayuukolüirua süsala saainjala. Te'rakalaka joo wane kasa jamatüin müsü aka saa'in palaa. Jorottüsü ma'i maa aka saa'in wane rouya. Chuwatüsü ma'i süpa'apünaa müsü aka suwarala siki. Te'rakalaka joo na wayuu eekai nayouktüin a'waajaa chi wanülüü kasipalakai nikiinain, eekai nayouktüin a'waajaa tü niyaakuakat, eekai nayouktüin e'itaanüin anain sünúmerose tü nünüliakat süka noonooin nümaa Jesús. Sha'washawatshii naya sotpa'a tü palaakat sünain kajapulu'uin wane'ewai nakua wane arpa naapajala Maleiwa namüin. Ee'irajüshii naya wane jayeechi kojutkai atüma chi Anneetchonkai, maa aka saa'in tü jayeechi kojutkat atüma chi Maleiwakai sümaiwa paala nütüma Moisés, chi a'yataapü'ükai nümüin Maleiwa, sünain müin nanüiki: Maleiwakalee, pia chi Aluwataashikai, Pülashikai ma'i, wa'waajaain pia süka alanaleein ma'i pia sünain anain tü paa'inrakat. Pia Aluwataashikai saa'u wayuu sainküin mmakat süpüshua, je lotüsü ma'i pukuaippa sünain paa'inrüin tü anasükat waneepia sümüin wayuu. Maleiwakalee, kojuteechi pia sütüma wayuu süpüshua, je na'waajeechi pia süka waneeshin ne'e piain maainjalain. Shiimüin sünain sünteerüin tü wayuukolüirua pünainmüin sainküinjee mmakat süpüshua süpüla nasapainyo'ukai mülatu'u sünain na'waajüin pia süka ne'rüin tü kasa lotüsü paa'inrakat. Shiasa süchikijee tia, tee'irakaakalaka chaa iipünaa, te'rakalaka sulu'upünaa tü a'waajüleekat Maleiwa sünain jutatüin tü pauu shiinalu'usükat. Najuittaakalaka na akaratshishiikana aapiee sulu'ujee tü a'waajüleekat sünain yapain süpüla ajütaa tü akaratshisükalüirua müliaa sünainmüin wayuu. Wulejashaatsü ma'i nashe'in, wane kuluulu kanüliasü lino, sünain chinatüin shia. Je naluuwainpünaa, eesü wane kuluulu oorole'eya. Je wane na pienchishii kato'uchiikana, naapakalaka wane iita oorole'eya namüin wane'ewai nakua na akaratshishiikana aapiee. Kalu'usü nü'ürüla chi Maleiwakai matüjainkai ouktaa süliainjatkat wayuu süsala saainjala. Je tü a'waajüleekat, warattuuisü ma'i süka eein chi Maleiwa pülashikai ma'i sulu'u. Isasü süchiki shikerolüin wayuu sulu'umüin tü a'waajüleekat, wane'ere'eya shikeraajapa tü akaratshisükalüirua müliaa ajütünakat sünainmüin wayuu natüma na akaratshishiikana aapiee. Alateetkat Mapeena, capítulo 16. Taapakalaka joo wane pütchi emetutsü ma'i sulu'ujee tü a'waajüleekat chaa iipünaa sünain maa namüin na akaratshishiikana aapiee: —Ju'una jümata ji'yotoiwa saa'u wayuu süpüshua sainküin mmakat tü müliaa sulu'ukot tü akaratshisükat iita, tü naashichinkat chi Maleiwakai. Nu'unakalaka joo chi palajachikai aapiee sünain ni'yotüin tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat saa'u wayuu sainküin mmakat süpüshua. Je na wayuu kanainkana nejeetse chi wanülüükai, na eekai na'waajüin tü niyaakuakat, eweetüsü nanain wane yooi kajükat atüma ma'i nata sümaa alin ma'i namüin. O'yototoojoo joolu'u chi wane aapieeka'iya tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat saa'u tü palaakat. Ishalaa müsia tü palaakat sütüma, müsü aka saa'in nüsha wane müliashii. Ouktakalaka süpüshua tü she'ekat palaa sütüma. O'yototoojoo joolu'u chi wane aapieeka'iya tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat saa'u tü süchikalüirua je tü su'wüirakalüirua wüin. Ishalaa müsia tü wüinkat sütüma. Taapakalaka joo nünüiki chi aapiee aa'inmajüikai tü wüinkat süpüshua sünain maa: —Pia Maleiwa Maainjalasaikai, eeshi pia maa'ulu yaa. Eetüjü'iya pia sümaiwa. Anasü tü paa'inrakat joolu'u sünain kasalajanain naainjala na wayuukana pütüma namüin. Süka jamüin, amülasü nasha na püpüshikana je na pünüikimaajanakana atüma. Je joolu'u, püsirüinjana naya isha süka kaainjalainja'aya naya puulia. Taapakalaka wane pütchi ni'ipajee chi aapieekai eejee tü a'ajüleekat sünain maa: —Maleiwakalee, pia Aluwataakai, Pülashikai ma'i, shiimüin sünain lotüin ma'i pukuaippa joolu'u sünain kasalajanain naainjala na wayuukana namüin pütüma. O'yototoojoo joolu'u chi wane aapieeka'iya tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat naa'u chi ka'ikai. Koo'omüin müsia naa'ira chi ka'ikai nütüma Maleiwa süpüla jotüinjatüin tü wayuukolüirua sütüma tü nüchuwalakat. Ishakalaka ma'i nata na wayuukana nütüma chi ka'ikai süka ja'in ma'i. Mojukalaka nanüiki nümüin Maleiwa süka nüjütüin tü müliaakat nanainmüin. Je nnojoliishii oo'ulaain suulia naainjala süpüla na'waajüin Maleiwa. O'yototoojoo joolu'u chi wane aapieeka'iya tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat saa'u tü einasee eere nuluwataain chi wanülüükai. Epiyuushija'a müsia eere kepiain na a'waajakana nia. Je koo'omüinsü ma'i namüin na wayuukana müliaa. Mojukalaka ma'i nanüiki nümüin chi Maleiwa chakai iipünaa süka müliain ma'i naya saalin tü yooi nanainkat. Otta nnojoliishii naya oo'ulaain suulia noonooin sümaa nünüiki chi wanülüükai. O'yototoojoo joolu'u chi wane aapieeka'iya tü sulu'ukat tü iita najapulu'ukat saa'u tü süchi miyo'usükat kanüliakat Éufrates. Oosü joo müsia tü wüinkat süpüla anashiinjatüin alataa napüleerua na sülaülashiikana mma cheje'ewaliikana wiinnaa. Te'rakalaka wane apünüinsüirua yolujaa sünain müin aka saa'in eperü'üin. Ojuittüsü wane naanükülu'ujee chi kayuushikai, oo'ulaka wane naanükülu'ujee chi palajachikai wanülüü, chi kasipalakai nikiinain, oo'ulaka wane naanükülu'ujee chi chiiruajachikai wanülüü, chi e'ike'erüikai wayuu. Je na apünüinshiikana yolujaa, nountüin naa'inrüin kasa maa aka tü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa, shii'iree sünoujeein wayuu tü alawaa naküjakat sümüin. O'unüshii na yolujaakana nanainmüin napüshua na sülaülashiikana mma süpüla nakotchajiraain na wayuu namaajanakana süpüla atkawaa nümaa chi Maleiwa pülashikai ma'i so'uweena tü ka'i kasalajaneetkat o'u saainjala wayuu sümüin. Tayakai Juan, tamüshii paala jia, müsü nünüiki chi Wasenyotsekai Jesucristo: Jalia jia suulia motojüin jaa'in sünain teitaainjachin tachikua. Maa aka matüjaajuuin naa'u, joujaleechin nüntüin wane ka'ruwarai, akaweechia tayakai tantapa. Je so'u ka'ikat tia, talateechi ma'i taya nümaa chi eekai eein naa'in tapüla sünain naa'inrüin waneepia tü tachekakat nüpüleerua. Nnojoleechi japülüin nia tantapa. Nakotchajinnakalaka na sülaülashiikana mma je na wayuu namaajanakana natüma na yolujaakana sulu'umüin wane mma kanülia süka pütchi hebreo Armagedón. O'yototojoo joolu'u chi chiiruajaikai aapiee tü sulujutkat tü iita najapulu'ujatkat yaa iipünaapünaa. Shiweetakalaka joo nünüiki Maleiwa emetut ma'i sulu'ujee tü a'waajüleekat eere nia joyotüin saa'u tü niinasekat sünain maa: Kettaaitpa tatüma tü müliaakat süpüshua. Sümachataakalaka shia juya sümaa sütüttaain sünain emetulüin ma'i. Akutkajaa müsia tü mmakat. Nnojotsü eewaajüin paalainka otta nnojotsü aapünaajünüin sütüma wayuu yaa saa'u tü mmakat süchiki eekai müin aka tüü. Je sükutkajaapa tü mmakat, ojunnajaasü mmolu'umüin tü pueulokalüirua sainküin mmakat süpüshua. Otta tü pueulo müle'usükat kanüliakat Babilonia, awakajaasü sünain apünüinsüin sü'ülia. Süka jamüin, sotüsü naa'in chi Maleiwakai naainjala na kepiakana sulu'u. Üttashaatasü ma'i naa'in chi Maleiwakai noo'omüin. Süsalashiikalaka naya nütüma. Je sükajee sükutkajaain tü mmakat, amouktaasü tü uuchikalüirua süpüshua oo'ulaka tü mmakalüirua pasanainsükat sünain palaa emerojoosü shiinalu'umüin. A'ita müsia tü juyakat sünain kayeeloin saa'u wayuu. Miyo'uyuu ma'i tü shiyeeloinkat, maa aka 45 kiilo saawain. Otta na wayuukana, mojusü nanüiki nümüin Maleiwa süka müliashaatain ma'i naya sütüma tü ajütünakat nanainmüin. Alateetkat Mapeena, capítulo 17. Nüntakalaka tanainmüin wane aapiee na'akajee na akaratshishiikana aapiee kajapulu'ukana iita sünain nümüin tamüin: Jalaichi yaamüin tee'iyataiwa müin tü naa'inrüinjatkat chi Maleiwakai süpüla süsalainjatüin nütüma tü wayuu maa'insatkat ma'i. Tü jierü joyotokot sotpa'a süchi wainma. Na aluwataashiikana sainküin mmakat süpüshua, kaainjalashii naya süka nashatüin tü kasa mojusü saa'inrakat tü jietkat. Akaajaa tü manoujainsatkalüirua sainküin mmakat, kaainjalashii sünain nashatüin tü kasa mojusü saa'inrakat, süka saainjirapü'üin naya kasa mojusü. Shiasa mapa tia, nu'unitkalaka taya chi aapieekai süpümüin wane isashii sünain na'anaain taya chi Naa'inkai Maleiwa. Te'rakalaka saa'in wane jierü joyotüin naa'u wane wanülüü ishotoi. Je chi wanülüükai, akaratshisü nikii oo'ulaka 10 nu'uwa. Je nütouktajee süpüshua, ashajünüsü wane anülieeirua airu'ut nümüinjatü Maleiwa. Je süshe'in tü jietkat, jepisiiyaa je ishosü, kanainsü ooro, tu'uma oo'ulaka ka'ürüi. Je yaa sajapulu'u, eesü wane iita oorole'eya, piratsü ma'i tü kasa mojusü saa'inrapü'ükat. Eesü wane ashajuushi yaa shi'ipo'unain, shia tü sünüliakat, matüjaajuu aa'ulu jamalu'ulin. Müsü tü ashajünakat mayaa: Babilonia, tü pueulo kojutkat sütüma wayuu, tü shiikat süpüshua wayuu maa'insat, tü shikiisükat kasa mojusü saa'inrakat wayuu sainküin mmakat. Patatsü ma'i taa'in te'rapa tü jietkat süka talatüin ma'i saa'in saa'u su'utüin naa'in na anoujashiikana nünain Maleiwa saaliijee ichein naa'in nünain Jesús. Nümakalaka chi aapieekai tamüin: ¿Jamüsü patataka'a paa'in sütüma tü jietkat je nütüma chi wanülüü akaratshisükai nikii je 10 nu'uwa? Taküjeerü joolu'u pümüin sünain kasasüin wayuu tü jietkat otta chi wanülüü se'ejenakai. Chi wanülüü pi'rakai aa'in, kato'uchi nia paala. Je müshia maa'ulu yaa, ouktüshi. Otta so'u palitchon ka'i, ojuitteechi sulu'ujee tü ishikat. Je süchikijee, ojutüneechi sa'akamüin tü siki matüjainsatkat oyokojowaa. Je na wayuu manoujainsaliikana sainküin mmakat, poneechi ma'i naa'in chi wanülüükai ne'rapa nujuittüin sulu'ujee tü ishikat sünain katüichipain no'u. Naya na nnojoliikana ashajünüin anülia sulu'u tü karaloukta kalu'ukot nanülia na wayuu ee'iranajaakana aa'in nütüma Maleiwa, na eetüjüliikana anülia sulu'u tü karaloukta sükumajaaiwa'aya tü mmakat. Tamüshi paala pia: Kasataalejese kekiin pia süpüla piyaawatüinjatüin saa'u kasain kayaawasein chi wanülüükai. Tü akaratshisükat nikii, shiyaawase akaratshisü namüna joyotokot aa'u tü jietkat. Otta shiyaawase shia'aya, wane akaratshisü aluwataasüirua. Na ja'raishiikana maa'ulu yaa, nnojoishii aluwataain süka ouktüinapain naya. Oo'ulaka wane, nia chi aluwataakai maa'ulu yaa. Oo'ulaka chi wane, meweetüinyü'iya süpüla aluwatawaa. Otta niweetapeena, aluwataweechi ne'e motso'o. Otta müshia nüchikijee, aluwataweechi wane napüshi na akaratshishiikana. Nieechi chi wanülüü katakai o'u paala, chi ouktakai maa'ulu yaa, chi ojuittinneechikai süpüla ojutünüinjachin mapeena sa'akamüin tü siki matüjainsatkat oyokojowaa. Je tü poloosükat nu'uwa pi'rakat, nayaawase polooshii wayuu aluwataashii nnojoliiyülii o'ttüin sünain aluwatawaa. Otta e'itaaneena naya mapeena süpüla aluwatawaa nümaa chi wanülüükai so'u palit ka'i ne'e. Wanaaweerü naa'in na polooshiikana sünain jüüjüüin naya nümüin chi wanülüükai. Niasa chi wanülüükai oo'ulaka na polooshiikana aluwataashii, atkaajeena nümaa chi Anneetchonkai je na eekana nümaa. Otta chi Anneetchonkai, niyamüleena naya süka jamüin, pülashin ma'i nia chi kanüliakai chi Senyotkai Aluwataashikai Pülashikai. Na eekana nümaa, naya na neenakakana, na nüneekakana, na ichekana nünain. Je nümakalaka joo tamüin chi aapieeka'iya: Tü süchikalüirua eere joyotüin tü jierü maa'insatkat, shiyaawase wayuu eekat sainküin mmakat süpüshua je e'irukuukat süpüshua. Otta chi wanülüükai je na polooshiikana aluwataashii, naja'ttirüin tü pueulo kaainjaratkat kayaakuakat tü jietkat. Na'luwateerü süpüshua kasa sulu'ujee tü pueulokat. Yüütüüjeerü ma'i natüma je malaleejeeria shia natüma sümaa na'ajeerüin. Nikeraajüinjatü Maleiwa tü naa'inrüinjattüjütkat naka na wayuukana. Tü naa'inreetkat na polooshiikana aluwataashii sünain jüüjüüin naya nümüin chi wanülüükai, aleeinjatü nütüma Maleiwa namüin. Aluwataajeena naya nümaa chi wanülüükai. Ketta'aleepa'aya tü naa'inrüinjatkat chi Maleiwakai. Je tü jierü pi'rakat, shiyaawase tü pueulo mülo'usükat, tü kapümüinkat naa'in napüshua na sülaülashiikana mma sainküin mmakat süpüshua. Alateetkat mapeena, capítulo 18. Shiasa süchikijee tia, te'rakalaka wane aapieeka'iya sünain nüshakatüin chajee iipünaajee. Mülo'ushi sünain aluwatawaa chaa iipünaa. Warattuushi tü mmapa'akat nütüma süka nüntüshin nüma'anajee Maleiwa. O'woorolooshi nia sünain emetulüin nünüiki sünain maa: Ajuttüsü tü pueulo kanüliakat Babilonia, tü kojutkat sütüma wayuu manoujainsat. Yüütüüleesia shia, shipiasü yolujaa ne'e je shipiasü wuchii eekai nülerajüin Maleiwa. Na kepiapü'ükana cha'aya, kaainjaralii napüshua. Nayouktüin chi Maleiwakai süpüla o'unaa süchiirua tü maleiwayaasükat natüma. Je naainjirapü'üin kasa mojusü tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua süka tü maleiwayaasükat. Na aluwataashiikana sainküin mmakat süpüshua, kaainjarashii naya wanaa namaa na kepiakana cha'aya sulu'u tü pueulokat. Je na oikkaaliikana sainküinjee mmakat süpüshua, washinnuushii naya sünainjee tü shiya'lajakat tü wayuu sulu'ukot tü pueulokot noulia. Taapakalaka joo nünüiki Maleiwa chajee iipünaajee: Jia tapüshikana, jujuitta jümaala chajee sulu'ujee tü pueulokot Babilonia süpüla nnojoliinjanain jaa'inrüin tü kasa mojusü makat aka tü saa'inrakat tü wayuukolüirua cha'aya, je süpüla nnojoliinjanain süsalain jia wanaajiraa sümaa süka tü müliaa antajatkat sünainmüin saaliijee saainjala. Wattairü ma'i saalin tü saainjalakat to'upala. Shiimüin sünain nnojolüin motüin taa'in tü kasa mojusü saa'inrakat. Anakaja müliale joolu'u tü pueulokot saaliijee saa'inrapü'üin kasa mojusü tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua. Anakaja müleka sülataleere müliaa sümüin saaliijee tü kasa mojusü saa'inrapü'ükat sümüin wayuu. Maa aka koo'omüinpü'üin talataa sümüin sütüma tü suwashirüinkat, anakaja müleka koo'omüinre joolu'u mojuu aa'in sümüin. A'waataapü'üsü shia sulu'u sukuaippa sünain maa: Talatüsü ma'i taa'in maa aka wane sülaüla mma. Nnojotsü müin aka taya saa'in wayuu oukta a'wayuuset mojukat aa'in waneepia. Saaliijee tü saainjalakat, antala meerü müliaa sünainmüin. Je sütüma tü müliaakat, mojeerü ma'i saa'in tü wayuukolüirua cha'aya süka ouktüin süpüshi je süka alin jamü. Aja'lajaa meeria washirüükat sütüma. Ta'ajireerü suulia süka pülashin ma'i tayakai, chi Maleiwakai, süsalakai atüma saainjala. Je na aluwataashiikana sainküin mmakat süpüshua, na kaainjalapü'ükana wanaa sümaa tü wayuukolüirua chakat Babilonia, na washinnuukana sünainjee tü saa'inrakat tü wayuukolüirua, a'yalajeena ma'i naya ne'rapa sümüsain tü pueulokat kaittataain. Sha'wateena naya ka'yata suulia süka mmolüin seema sülanüin namüin tü alatakat sümüin tü pueulokat. Majateena naya sümaa mmolu'u: —Aisha'ajaa, mülialeekalaja tü wayuukolüirua sulu'u tü pueulokot Babilonia, tü kojutpü'ükat sütüma wayuu wainma. Kama'ajaata'aya shia saja'lajaapa. Je na oikkaaliikana sainküinjeejanakana mmakat süpüshua, mojeerü ma'i naa'in saalin tü pueulokat süka nnojolüitpain jaralin ayalajüin tü noikkoin noulia. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin ooro, pülaata, tu'uma oo'ulaka kaa'ürüi. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin tü kuluulu anashaatasü kanüliakat lino, oo'ulaka kuluulu kojutsü, maa aka seera, kuluulu jepisiiya je ishosü. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin tü wunu'u jemetakat sheejuu, oo'ulaka tü kasa anasü akumajünakat süka su'uwa elefante, süka wunu'u eekai kojutüin, süka paira je kachueera, oo'ulaka süka ipa eekai eerolojuushin. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin tü she'ejükat eküülü, maa aka canela. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin tü wunu'u jemetakat seejuun sa'ajünapa, je tü wunu'u jemetakat eejuun kanüliakat mirra, je tü perfumekat. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin wiino, seita, jaliina eekai anain ma'i, oo'ulaka trigo. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin paa'a, anneerü je ama sümaa carreta. Nnojolüitpa jaralin ayalajüinjatüin süchepchia wayuu je wayuu eekai süta'ünnüin sünainjee atkawaa. Na oikkaaliikana sainküinjeejanakana mmakat süpüshua, meena naya: —Jiakana kepiakana sulu'u tü pueulokat Babilonia, aja'lajaaitpa süpüshua tü kasa anasü kachiiruakat jaa'in. Amülouitpa juulia tü washirüükat je süpüshua tü korolo kojutkat ma'i jütüma. Müiria nnojolüin jüntüin anain. Meena naya sünain sha'washa'walin naya wattalu'u suulia, süka mmolüin naya seema sümaayajüin naya. A'yalajeena ma'i naya sümaa mojuu aa'in süka nnojolüitpain jaralin ayalajüinjatüin noikkoin. Majateena naya: —Alu'uleekalaja'a ma'i tü wayuukolüirua sulu'u tü pueulokat Babilonia, tü kojutpü'ükat sütüma wayuu wainma. Kashe'inpuushii naya kuluulu anashaatasü kanüliakat lino je tü kuluulu jepisiiya je ishosü. Kanainpuushii ooro, tu'uma oo'ulaka kaa'ürüi. Kama'ajaata'ayai saja'lajaapa nawashirüin. Je na wayuu sülaülashiikana anua, oo'ulaka na a'yataashiikana namüin sünain alü'üjaa korolo shirokupünaa palaa sainküinjee mmakat süpüshua, oo'ulaka na o'unakana sulu'u anua, oo'ulaka napüshua eekai ne'ikajiraain korolo sulu'u wane anua süpüla oikkünaa, sha'washa'waleena naya ka'yata suulia tü pueulokat. Je ne'rapa sümüsain tü pueulokat kaittataain, majateena naya: Nnojotsü eein wane pueulo makat aka saa'in Babilonia sünain sülana'aleein ma'i sünain kojutüin sütüma wayuu. Je nejiteerü mma nekiyuutajee shiyaawase mojuin ma'i naa'in sünain na'yalajüin sümaa maa: —Aisha'ajaa, mülialeekalaja'a ma'i tü wayuukolüirua sulu'u tü pueulo kojutpü'ükat paala sütüma wayuu wainma, eere wantapü'üin sulu'u anua sümaa oikkaa korolo sümüin shii'iree washirüü. Kama'ajaata'ayai saja'lajaapa nawashirüin. Taya Juankai, tamüshii paala jia: Anakaja talatüle joolu'u jaa'in jüpüshua jia kepiakana cha'aya iipünaa nümaa Maleiwa. Oo'ulaka jiakana anoujashiikana, jiakana aluwataaushiikana, otta jiakana nünüikimaanakana Maleiwa, süka kasalajanaitpain nütüma Maleiwa sümüin tü pueulokot shi'rapü'üin wayumüin jümüin. Niweetakalaka joolu'u wane aapiee pülashi ma'i. Naapaakalaka joo wane ipa miyo'u ma'i, müsü aka saa'in tü amoliinajiakat trigo, sünain nujutüin shia shirokumüin tü palaakat sümaa jashichishaatain ma'i nia sünain nümüin: Babilonia, pia tü pueulo kojutkat paala sütüma wayuu, meeria pia sümaa jashiee nütüma chi Maleiwakai. Nujutitpeena pia, müiria pia makumajuuin püchikua, müiria pia maapajuuin maasiira pulu'u, müiria maapajuuin shi'ira arpa, shi'ira konneeta oo'ulaka jayeechi. Müiria ma'yataain pulu'u wayuu eekai natüjain süpüleerua akumajaa korolo eekai anain, je nnojoleerü aapünüin shipijana molina. Müiria machuwajaajuuin rampara pulu'u, je nnojoleerü aapünüin nasira na jekennuukana ka'wayuusein. Na ayalajüliikana pulu'u, e'nnaajünapü'üshii naya sünain washinnuuin sütüma wayuu wainma. Je na outshiikana chaa pulu'u, naainjirapü'üin kasa mojusü tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua. Süsalasü joo tü pueulokat su'utirapü'üin naa'in wainma na nünüikimaajanakana Maleiwa oo'ulaka wainma na anoujashiikana oo'ulaka wainma wayuu sainküin mmakat süpüshua. Alateetkat Mapeena, capítulo 19. Shiasa kettaapa nünüiki chi aapieekai, taapakalaka wane mataasü aka saa'in shii'iraain wayuu wattashaata saalin chaa iipünaa eere chi Maleiwakai sünain emetulin ma'i shia sünain maa: ¡Aleluya! Anakaja wa'waajüle chi Wamaleiwase pülashikai ma'i, chi O'tte'erakai waya. Shiimüin sünain lotüin ma'i nukuaippa sünain kasalajanain naainjala na wayuukana namüin nütüma. Kasalajanaitpa nütüma sümüin saainjala tü jierü maa'insat kaainjaratkat sünainjee saainjirapü'üin kasa mojusü tü wayuukolüirua sainküin mmakat süpüshua. Pasalaashii na nüchepchiakana nütüma süka tü jierü maa'insat o'utirapü'ükat naa'in. Namakalaka nachikua sünain emetulüin: ¡Aleluya! Anakaja wa'waajüle chi Maleiwakai. Naja'ttirüin tü pueulokat. Kaitteerü tü sümüsainkat waneepia. Otta na 24 laülaayuu je na pienchishii kato'uchiikana, a'wachiraashii naya nümülatu'u chi Maleiwa Joyotshikai saa'u tü einaseekat sünain maa nümüin: Amén. ¡Aleluya! Anakaja wa'waajüle pia. Shiweetakalaka joo wane pütchi sü'ütpa'ajee tü einaseekat sünain maa: Anakaja müleka wa'waajüle chi Wamaleiwasekai, jia a'yataashiikana nümüin, jia kojutkana atüma nia, jia e'nnaajünakana sütüma wayuu, je na me'nnaajuukana. Taapakalaka joo wane mataasü aka saa'in shii'iraain wayuu wattashaata saalin sünain emetulin ma'i. Müsü aka saa'in su'lotüin wüin je sütürala juya sünain maa: ¡Aleluya! Anakaja wa'waajüle chi Maleiwa aluwataakai pülashikai ma'i, süka sülü'ülüin tü ka'i ni'itaainjatkat o'u tü aluwatawaakat nütüma. Anashi wa'waajüle nia süka süpüshua waa'in saa'u alana'ale'einya nia sünain pülashin. Je anakaja müleka talatüle waa'in süka süntüitpain nükalia chi Anneetchonkai süpüla ka'wayuusein nia. Je tü nu'wayuuseinjatkat, yapasü süpüla nümaain shia. Aapünüitpa sümüin tü shishe'injatkat nütüma Maleiwa, tü kuluulu anasükat tü kanüliakat lino, wane kuluulu kasuusü sümaa wule'in ma'i. Je tü lino kanainjatkat shia, shiyaawase tü kasa anasü naa'inrapü'ükat na anoujashiikana kataiwa'aya no'u. Nümakalaka chi aapieekai tamüin: Anakaja püshajüle tüü. Anata'aleeshaja ma'i chi wayuu eenajinnakai sünainmüin tü mi'iraa shikiirakat ka'wayuusein chi Anneetchonkai. Je nümakalaka joo nüchikua tamüin: Shiimüin tüü süka shiain nünüiki Maleiwa. Tawachiraakalaka joo nümülatu'u chi aapieekai süpüla ta'waajüinjachin nia. Otta nümakalaka joo tamüin: —Püülaa suulia, shia anaka alu'u müleka niale Maleiwa pu'waajüin nümüiwa. Tayakai, wane a'yataain ne'e nümüin Maleiwa, maa aka piakai je maa aka na puwalayuukana, na oonookana sümaa tü shiimüin nikirajapü'ükat anain Jesús, tü ekirajünakat anain maa'ulu yaa natüma na aküjakana nünüiki Maleiwa. Teirakaakalaka, te'rakalaka saa'in jutatüin chaa iipünaa eere chi Maleiwakai. Eweeta müshia wane ama kasuutai ma'i. Je nünülia chi naajuchikai, Lotokai Akuaippa münüsü. Lotüsü ma'i nukuaippa sünain kasalajanain saainjala wayuu sümüin nütüma je sünain nütkaain sümaa tü nü'ünüükalüirua. Otta no'u, müsü aka saa'in süchuwala siki. Je sünain nikii, eesü wainma kotse maa aka saa'in nakotse na sülaülakana mma. Je eesü wane anülia ashajuushi nünain me'raajuusat sütüma wayuu. Nia ne'e e'raajaka niakai nümüiwa. Je na'atüin wane kuluulu ajüjüüshi süka isha. Je tü nünülia e'nnaajünakat sütüma wayuu, Pütchi Nünüiki Maleiwa münüshi. Je na nusurulaatsekana, ke'ejenajüshii naya ama kasuutannuu. Kashe'injashii naya kuluulu liino anashaatasü, kasuusü je wulesü ma'i. Otta chi amaajuchikai, ojuittüsü wane chajaruuta kasasü ma'i naanükülu'ujee, tü nükanajeetkat aka na nü'ünüükana sainküin mmakat süpüshua. Je nuluwataapa saa'u wayuu, me'rujeechi amüin. E'itaaushi nia nütüma Maleiwa süpüla süsalainjatüin saainjala wayuu nütüma chi Maleiwa jashichikai ma'i sümüin tü kaainjarannuukat. Otta sünain tü nüshe'inkat je nüpü'ünain, ashajuushisü nünülia mayaa: —Chi Senyotkai, Aluwataakai, Pülashikai. Te'rakalaka joo wane aapieeka'iya sha'watüin chaa naa'u chi ka'ikai sünain nu'woorolooin sümüin süpüshua tü samutkalüirua chaa iipünaa sünain maa: —Jüshakata jümaala sünain wane ekawaa müle'o ma'i yapasü jüpüla nütüma Maleiwa. Jikaiwa asalaa, ne'iruku na aluwataashiikana, ne'iruku na sülaülashiikana surulaat oo'ulaka tü surulaatkalüirua, shi'iruku amaa oo'ulaka tü amaajutkalüirua, je shi'iruku tü wayuukolüirua süpüshua, eekai achepchiain oo'ulaka eekai laülaain sümüiwa, eekai ji'nnaajuushin oo'ulaka eekai me'nnaajuuin. Te'rakalaka chi wanülüükai kasipalakai nikiinain namaa na aluwataashiikana sainküinjee mmakat süpüshua je na nasurulaatsekana. Outkajaashii naya süpüla natkaainjanain nümaa chi naajuchikai chi ama kasuutaikai ma'i oo'ulaka na nusurulaatsekana. Otta chi amaajuchikai namaa na nusurulaatsekana, nata'ülakalaka chi wanülüü kasipalakai nikiinain nüma'ale'eya chi wanülüü e'ike'erüikai wayuu. Wanülüükai chii, nia chi aluwataanakai paala sünain aa'inraa wainma kasa, maa aka tü nütüjakat apüleerua Maleiwa nümüiwa, tü ni'ike'erakalaka tü wayuu e'itaanakalüirua anain nejeetse chi wanülüü kasipalakai nikiinain, tü a'waajakalüirua tü niyaakuakat. Nayairua piamalee, ajütünüshii naya sünain katüin no'u shilokumüin tü sikikat makat aka saa'in laa eekai sa'ajünüin alu'u azufre. Je napüshua na aluwataashiikana oo'ulaka na nasurulaatsekana, o'utüna aa'inchii naya nütüma chi amaajuchikai süka tü chajaruuta ojuittakat naanükülu'ujee. Emirakalaka joo tü samutkalüirua sütüma ne'iruku. Alateetkat Mapeena, capítulo 20. Shiasa süchikijee tia, te'rakalaka wane aapieeka'iya sünain nüshakatüin chajee iipünaajee. Najapüitpa shiyaaweein shi'rouse tü ishikat oo'ulaka wane kaleena miyo'u. Nüntakalaka nünainmüin chi kayuushikai süpüla nüta'ülüin nia, süpüla kapüinjachin nütüma süka tü kaleenakat so'u 1000 juya. Chi kayuushikai, nia chi wüi nümaiwajaikai, chi sülaülakai yolujaa kanüliakai Satanás. Nujutünakalaka joo chi kayuushikai nütüma chi aapieekai sulu'umüin tü ishikat. Je chi aapieekai, nüsülajaain tü shi'rousekat nümaa süka wane kantaawu, je ni'itaain wane ashajuushi sünain suulia sujutannuu. Nnojolüitpa e'ike'ennüin wayuu nütüma chi kayuushikai sainküin mmakat süka alawaa wane'ere'eya shikeraajapa tü 1000kat juya. Otta kettaapeena shia, ojuittinneechi nia süpüla taashinjachin so'u palit ne'e ka'i. Te'rakalaka wane einaseeirua, müsü aka neinase na sülaülakana mma. Je na wayuu joyotokana saa'u, e'itaaushi naya nütüma Maleiwa süpüla aluwatawaa. Je te'rüin na wayuu o'yotoonakana paala anutpünaa saaliijee aküjaa sümüin wayuu sünain niain Jesús Nasenyotsein je saaliijee nanoujain nünüiki Maleiwa, na nnojoliikana a'waajüin chi wanülüükai oo'ulaka tü niyaakuakat, na ayouktakana süpüleerua shi'itaanüin ne'ipo'unain oo'ulaka najapünain shiale tü nejeetsekat. Oso'iraaitpa naa'in süpüla aluwatawaa wanaa nümaa Cristo so'u tü 1000kat juya. Naya palajanakana sünain oso'irawaa aa'in nütüma Maleiwa. Anataaleeshiija'a ma'i naya. Müinia naya nnojolüin ojutünüin sa'akamüin tü sikikat, maa aka nojutünüinjanain na manoujainsaliikana. Nounteerü arütkawaa nünainmüin Maleiwa je nünainmüin Cristo chi nüneekajalakai, süpüla wanaawajiraain naa'in namaa, je süpüla aluwatawaa waneepia nümaa Cristo so'u tü 1000kat juya. Otta na waneeirua ouktüshiikana, wane'ere'eya süso'iraain naa'in shikeraajapa tü 1000kat juya. Shiasa süchikijee keraapa tü 1000kat juya, ojuittinneechi Satanás sulu'ujee tü ishikat eejachire paala püreesain, süpüla o'unaa sainküin mmakat süpüshua chamüinre'eya noumainru'umüin Gog oo'ulaka Magog, süpüla ni'ike'erüinjatüin tü wayuukolüirua süpüshua sümaa nükotchajirüinjatüin shia süpüla wane atkawaa. Watta ma'i saalin tü wayuukolüirua, maa aka süka jasai sotpünaajatü palaa. Isasü achiki shiyaawajünüin. Nantapaatakalaka wattajee sulu'umüin Jerusalén, tü pueulo aisükat nüpüla Maleiwa. Eere kepiain na nüpüshikana, pasanainsü tü pueulokat nachiki. Otta süpülapünaa nashutüin saa'u tü pueulokat, anta müsia wane siki chajee iipünaajee nütüma Maleiwa sünain saja'ttirüin naya. Je chi Yolujaakai, chi e'ike'erapü'ükai naya süka alawaa, ojutünüshi shirokumüin tü sikikat makat ka saa'in laa eekai sa'ajünüin alu'u azufre. Eere nujutünüin paala chi wanülüü kasipalakai nikiinain oo'ulaka chi wanülüü e'ike'erüikai wayuu. Mülieena naya sütüma tü sikikat waneepia so'ukai je sa'wai süpüla juyakat süpüshua. Te'rakalaka chi Maleiwakai joyotüin saa'u wane einasee kasuutaa miyo'u ma'i. Yüütüüitaatsü nütüma Maleiwa süchiki tü mmakat oo'ulaka tü kasakalüirua süpüshua chajatkat iipünaa. Te'rakalaka joolu'u napüshua na wayuu ouktakana paala sha'washa'walüin nümülatu'u chi joyotshikai saa'u tü einaseekat. Wayuu eekai shi'nnaajuushin sütüma wayuu oo'ulaka eekai me'nnaajuuin. Oso'iraaitpa naa'in nütüma chi Maleiwakai süpüla nantüinjanain nümülatu'umüin. Sujutannakalaka joolu'u wane karalouktairua süchikimaajatkat süpüshua tü naa'inrapü'ükat na wayuukana kataiwa'aya no'u. Ojutannataalasü joo wane karalouktaya, tü kalu'ukot nanülia na wayuu ee'iranajaakana aa'in nütüma Maleiwa. Asakiijünüshii nütüma chi Maleiwakai wane'ewai nakua napüshua na ouktüshiikana soo'opünaa tü kasa naa'inrapü'ükat kataiwa'aya no'u, eekat achiki sulu'u tü karalouktakalüirua. Tü wayuu eekai ouktüin paala shiroku tü palaakat je tü wayuukolüirua sulujutkat tü Hadeskat, tü süpüleekat tü ouktüsükalüirua, ojuittinnüsü nünainmüin Maleiwa süpüla asakinnaa nütüma. Nasakinnakalaka wane'ewai nakua napüshua nütüma soo'opünaa tü kasa naa'inrapü'ükat kataiwa'aya no'u. Je napüshuale'eya na e'itaanakana nütüma Maleiwa süpüla süsalaa naainjala, ojutünüshii naya sa'akamüin tü sikikat. Süchikijee tia, aja'ttüsü tü ouktaakat. Katateena naya nuulia Maleiwa sünain mülieenain süpüla ka'ikat süpüshua sa'aka tü sikikat. Eere nojutünüin napüshua na wayuu nnojoliikana nanülia sulu'u tü karalouktakat kalu'ukat nanülia na ee'iranajaakana aa'in nütüma. Alateetkat Mapeena, capítulo 21. Te'rakalaka saa'in sünain shii'iratünüin kasa süpüshua chaa iipünaa je yaa mmolu'u. Akumajünüsü wane jeket shii'iraka süka aja'ttüitpain tü mmakat oo'ulaka tü palaakat oo'ulaka tü kasakalüirua süpüshua chajatkat iipünaa. Te'rakalaka wane Jerusalén jeket, tü pueulo aisükat nüpüla Maleiwa, sünain süshakatüin chajee iipünaajee eejee chi Maleiwakai. Anashaatasü ma'i sukuaippa tü pueulokat, maa aka wane jierü a'anaaushikat nüpüla chi su'wayuuseinjachikai. Taapakalaka joo wane pütchi eejee tü einaseekat sünain emetulin ma'i sünain maa: —Eejeechi joolu'u chi Maleiwakai sümaa wayuu je kepiainjachi nia namaa. Nüpüshinjana naya. Eeinjachi nia namaa waneepia süka niain Namaleiwasein. Nümüliajeena naya. Müiria nnojolüin ouktaa, mojuu aa'in, a'yalajaa je saalii ayuulii süka sülatüitpain süpüshua'ale'eya makat aka tia. Nümakalaka joo chi Maleiwa joyotshikai saa'u tü einaseekat: —Anuu jeketüitpa tatüma kasa süpüshua. Püshaja pümata tü tanüikikat süpüla kapülainjatüin saa'in wayuu shia süka shiimüin. Nümakalaka tamüin. Ayatshi joo nia aashajaain tamaa: —Kettaaitpa tatüma joo süpüshua tü te'itaatüjütkalia paala süpüla müinjatüin. Taya kakumalaka kasa süpüshua, taya ekeraajaka'aya shia. Chi wayuu eekai kee'ireein naa'in kataa o'u waneepia, teenajüin nia süpüla nünoujain tanain je süpüla eeinjachin nia tamaa masaloule süpüla ka'ikat süpüshua. Na eekai nayamülüin chi kama'üraikai, taapeerü namüin tü kataa o'u taküjaitpakat achiki. Tayeechi Namaleiwaseka je nayeena tachooinka'aya. Otta na kaainjaraliikana, ojutüneena naya sa'akamüin tü siki makat aka saa'in laa eekai sa'ajünüin alu'u azufre. Ojutüneena napüshua makana aka na naa'uwakana saa'u anoujaa, na manoulakana, na yarüttakana aa'in, na o'unaliikana wayuwaa'in, na a'luwajiraakana nakuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo, na outshiikana, na kamaleiwaseyaakana, je napüshua na aküjaliikana alawaa. Katateena naya toulia sünain müliain naya sa'aka tü sikikat waneepia. Soo'opünaa tü Jerusalén te'rakat, müsü yaa: Arütkaashi tanainmüin wane aapiee no'uluku na akaratshishii aapiee kajapulu'ukana paala tü iita kalu'ukat tü akaratshisükat müliaa, sünain nümüin tamüin: —Jalaichi yaamüin, tee'iyataiwa pümüin tü süpüleekat tü nüpüshikalüirua chi Anneetchonkai. Nu'unirakalaka taya soo'omüin wane uuchi müle'u ma'i sünain na'anaain taya chi Naa'inkai Maleiwa. Nii'iyatakalaka tamüin tü Jerusalén jeketkat, tü pueulo aisükat nüpüla Maleiwa, sünain süshakatüin iipünaajee eejee Maleiwa. Je süka eein chi Maleiwakai yala sulu'u, warattuuisü ma'i shia maa aka sümachera kakuuna eekai kojutshaatain ma'i, maa aka saa'in tü kakuuna kanüliakat jaspe, jorottokot maa aka saa'in rouya. Yaletüsü ma'i iipünaamüin sükulaatse tü pueulokat. 12 so'u, apünüin wüinpajeeru'u, apünüin palaajeeru'u, apünüin uuchajeeru'u, je apünüin wopujeeru'u. Je so'ulu'u wane'ewai sükua, eeshii wane aapiee sha'watüin. Je sünain tü so'ukot, ashajünüsü wane'ewai sükua sünülia tü 12 ne'iruku na wayuu Israelkana. Je tü sükulaatsekat tü pueulokat, 12 tü süchechajiakat. Je ashajünüsü sünain wane'ewai sükua nanülia na 12 aluwataaushi e'itaanakana nütüma chi Anneetchonkai. Je chi aapieekai aashajaakai tamaa, kajapulu'ushi wane emiriijia oorole'eya süpüla nimiriijainjatüin tü pueulokat, tü sükulaatsekat, oo'ulaka tü so'ukolüirua. Nimiriijakalaka chi aapieekai tü pueulokat, tü süpa'akat süpüshua, sulu'u uuchimüin, palaamüin, wopumüin, wüinpümüin, eesü maa aka 2200 kilómetro. Je tü saja'apüinkat iipünaamüin, eesü maa aka 2200 kilómetro. Je süchikijee, nimiriijakalaka tü sükalüin tü sükulaatsekat, eesü maa aka 65 metro. Je tü emiriijia nüma'anakat chi aapieekai, müsü aka ne'e saa'in tü emiriijia süma'anakat wayuu maa'ulu yaa. Je müsia tü sükulaatsekat, aainjuushi süka wane kakuuna kanüliasü jaspe. Oo'ulaka tü pueulokat, aainjuushi süka ooro anasü, jorottokalaka ma'i shia maa aka saa'in rouya. Je müsia tü 12 süchechajiakat suupünaa sükulaatse, anashaatasü ma'i süka aainjuushin sünain kanain wane'ewai sükua kakuuna kojutsü: jaspe, zafiro, ágata, esmeralda, ónice, cornalina, crisólito, berilo, topacio, crisoprasa, jacinto, amatista. Otta müsia tü shi'rousekalüirua tü 12 so'u, aainjuushi wane'ewai sükua süka wane kaa'ürüi. Je tü kaalle pasanainpünaakat sünain tü pueulokat, aainjuushi süka ooro anasü, jorottokalaka ma'i shia maa aka saa'in rouya. Nnojotkalaka te'rüin wane a'waajülee chi Maleiwakai cha'a sulu'u tü pueulokat. Nnojotsü che'ojaain süka eeinjachin chi Maleiwa aluwataakai pülashikai ma'i, oo'ulaka chi Anneetchonkai, waneepia sulu'u tü pueulokat. Je nnojotsü che'ojaain nuwarala chi ka'ikai je nuwarala chi kashikai, süka warattuuin ma'i tü pueulokat nütüma chi Maleiwakai, je süka chuwatuuin shia nütüma chi Anneetchonkai. Tü wayuukolüirua sainküinjee mmakat süpüshua, suwaralaapeena tü pueulokat. Je na aluwataashiikana sainküin mma, nantireerü tü nawashirüinkat sulu'umüin tü pueulokat. Je süka nnojoleerüin tü piyuushikat cha'aya, jutateerü tü so'ukat tü pueulokat waneepia sa'wai je so'ukai. Je antinneerü sulu'umüin tü pueulokat wainma kasa anajüsü sainküinjee mmakat süpüshua. Nnojoleerü ekerotinnüin sulu'umüin tü pueulokat kasa eekai nülerajüin Maleiwa, maa aka na eekai naa'inrüin kasa mojusü sünain a'waajaa maleiwayaasü oo'ulaka eekai naküjain alawaa. Nayeena ekerotka namüiwa na wayuu ashajünakana anülia sulu'u nükaraloukse chi Anneetchonkai, tü kalu'ukot nanülia na wayuu ee'iranajaakana aa'in nütüma Maleiwa. Alateetkat Mapeena, capítulo 22. Nii'iyatakalaka tamüin chi aapieekai wane süchi jorotto'ulu ma'i, maa aka saa'in rouya, tü katakat atüma so'u wayuu. Kekiisü eejee niinase chi Maleiwakai je chi Anneetchonkai. Palatsü tü süchikat pasanainpünaa sünain tü kaalle pasanainpünaakat sünain tü pueulokat. Je sotpünaa tü süchikat sulu'u piamalee sa'ata, eesü tü wunu'ukalüirua katakat atüma so'u wayuu. Kachonsü kashiwai. Otta tü süpanakat, ayatsü sünain anain tü wayuukolüirua cha'aya sütüma. Je yala sulu'u tü pueulokat, nnojotsü kasain nülerajüin Maleiwa. Tü eekat sulu'u tü pueulokat, shia niinase chi Maleiwakai oo'ulaka chi Anneetchonkai. Eere na'waajünüin natüma na anoujashiikana, na e'reenakana nu'upünaa, na kanainkana nünülia ne'ipo'unain. Nnojoleerü piyuushi cha'aya, je nnojoleerü cho'ojaain namüin suwarala rampara je nuwarala chi ka'ikai, süka warattu'uleerüin tü mmapa'akat nütüma chi Maleiwa aluwataakai. Je aluwataajeena na anoujashiikana wanaa nümaa waneepia süpüla ka'ikat süpüshua. Nümakalaka chi aapieekai tamüin: Shiimüin ma'i süpüshua tü pütchi aküjünüitpakat pümüin. Kapüleesaja'a saa'in wayuu shia. Süka jamüin, chi Maleiwa aluwataakai, nüjütüin chi aapieekai pünainmüin maa aka nüjütüin paala chi Naa'inkai nanainmüin na nünüikimaajanakana sünain aküjaa namüin na nüpüshikana süchiki tü kasa alateematüitpakat. Müshi Jesús: Jaapa jumaala tanüiki, eitaamaateechi taya tachikua. Anata'aleeshiija'a ma'i na wayuu eekai noonooin sümaa tü ashajünakat achiki sulu'u tü karaloukta süchikimaajatkat tü kasa alateematüitpakat. Tayakai, Juan, taya aküjünaka amüin, taya ee'iyatünaka amüin süpüshua tü ashajünakat yaa sulu'u tü karalouktakat. Shiasa süchikijee kettaapa taapüin je te'rüin shia, ta'wachiraakalaka nümülatu'u chi aapiee ee'iyatakai tamüin shia süpüla ta'waajüinjachin nia. Otta nümakalaka joo tamüin: —Nnojo paa'inrüin tüü. Nia Maleiwa pu'waajüinjachika nümüiwa. Tayakai, wane a'yataai ne'e nümüin Maleiwa maa aka piakai je maa aka na puwalayuukana, na aküjüliikana nünüiki Maleiwa, je maa aka napüshua na oonookana sümaa tü ashajünakat sulu'u tü karalouktakat. Ayatshi aashajaain chi aapieekai tamüin sünain maa tamüin: —Nnojo punujulajüin saa'u tü pütchi sulu'ukat tü karalouktakat süchiki tü kasa alateematüitpakat, süka sülü'ülüin sükalia süpüla shikeraajüinjatüin. Je süka sülü'ütchoin ma'i tia ka'ikat, eeshii süpüla nantuule aa'u na wayuu kaainjaraliikana, na yarüttakana aa'in, sünain ayatüin sünain aa'inraa tü mojusükat. Otta na aa'inrakana waneepia tü anasükat nüchekakat Maleiwa napüleerua, antuujeena aa'u sünain aa'inraa tü anasükat. Müshi Jesús: —Jaapa jumaala tanüiki, eitaamaateechi taya tachikua. Anteechi taya süpüla tawalaajüin wayuu je süpüla süsalainjatüin wayuu tatüma tü kasa saa'inrapü'ükat kataiwa'aya so'u wane'ewaire sükua. Eetüjü'iya taya süpülapünaa tü kasakat süpüshua je eeinjachi taya meinshi. Taya kakumalaka kasa süpüshua, taya ekeraajaka'aya shia. Alana'aleeja nia ma'i sümaa talatüin ma'i naa'in na alatinnakana oulia naainjala nütüma Maleiwa. E'itaaushii napain naya nütüma Maleiwa süpüla nekerolüin sulu'upünaa so'u tü pueulokat süpüla neküinjatüin süchon tü wunu'u katakat atüma so'u wayuu. Otta müshi'iya na wayuu malatirujukana oulia naainjala, nnojoleena ekerolüin naya. Naya na wayuu yarüttakana aa'in, maa aka na outshiikana, na a'luwajiraakana nakuaippa sümaa wayuu jierü otta wane jierü nümaa wane toolo, na o'unaliikana wayuwain, na a'waajakana maleiwayaa, oo'ulaka na aküjüliikana waneepia alawaa. Müshi Jesús tamüin: —Taya Jesúska'aya, taya nuu'uliwo'uka'aya David, chi sülaülakai mma paala sümaiwa. Maa aka tü jolotseweetakat eeiwa'aya ai, akaajaa tayakai sünain tee'iyatüin tü nüchekakat Maleiwa sümüin wayuu wainma. Tamüshi paala pia: Süpüshua tü aküjünakat pümüin nütüma chi aapiee tajütakai pünainmüin, napülajatü na anoujashii sulu'ukana tü outkajaaleekalüirua. Chi wayuu eekai kee'ireein naa'in kataa o'u waneepia, anakaja nünoujain nünain Jesús süpüla eeinjachin nia nümaa masaloule süpüla ka'ikat süpüshua. Jalainna, müshi chi Naa'inkai Maleiwa. Majaa nanüiki na anoujashiikana, na kanüliakana nu'wayuusein chi Anneetchonkai. Jalainna, müshii. Je na wayuu aapakana tü ashajünakat sulu'u tü karalouktakat, anakaja namüleya: Jalainna. Tayakai Juan, tamüshii paala jia jüpüshua aapakana joo tü pütchi tashajakat sulu'u tü karalouktakat süchiki tü kasa alateematüitpakat, suulia ju'wanaja'alaain tü pütchikat. Chi eekai nüko'omüinjain tü pütchi sulu'ukat tü karalouktakat, süsaleechi nütüma Maleiwa süka tü müliaa aküjünakat achiki sulu'u tü karalouktakat. Oo'ulaka chi wayuu eekai nunujulajüin süpüshi tü pütchi sulu'ukat tü karalouktakat, nuu'ule'ereechi Maleiwa suulia ekerolaa sulu'upünaa so'u tü pueulokat süpüla niküinjachin süchon tü wunu'u katakat atüma so'u wayuu, tü aküjünakat achiki sulu'u tü karalouktakat. Nütüjaa aa'ulu Jesús sünain shiimüin süpüshua tü tashajakat achiki jümüin jia anoujashii sulu'ukana tü outkajaaleekalüirua. Je nünüiki jümüin: —Shiimüin sünain teitaamaateechin tachikua. Je tamakalaka ni'ipajee: —Senyotkalee Jesús, anakaja püle'ejüle maalü. Amén. Je süma'inru'u wa'atapajüin chi Wasenyotsekai Jesús, tachuntüin nümüin süpüla naapüinjachin na'anasia waneepia jümüin jia anoujashiikana jüpüshua. Kettaasü joolu'u tü tashajakat jümüin. Amén.